ใหญ่ลดสะใจแห่งปี Birdy Black Less Sugar หอมเข้ม อร่อยเข้ๆ ยศและลาภหาบไปมิได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายไว้ปวงชน ร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟ ขอความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะตี้ปึ้ง กับแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระตันเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุตนจุองค์ กุวัดวาอารามพร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์โตยเนอ ก็ขอเจริญปอนมายังบรรดา ปอออกแม่ออกศรัทธาตันสาธุชนนักศีลนักบุญคนดีหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ตี้อยู่ตังบ้านตังจอง เวลาบ่าย 3 มาก็มาเปิดวิทยุ เปิดโทรศัพท์เครื่องฮับ มาฟังรายการ รายการนี้เปิ้นตั้งจื้อหื้อว่ารายการสาระธรรมยามบ่ายยามแลงเนาะ รายการสาระธรรมยามบ่ายยามแลงนี่ก็ดำเนินรายการบริหารเวลา โดยตนตั๋วแห่งอาตมาภาพเก่ากับผมตุลุงหนันชัยวัฒน์ นาคเสโน ก็จัดรายการอยู่ตี้บุญห้องส่งของวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ มาปบมาปะกันในวันจันทร์นะ สัปดาห์หนึ่งก็มาปะกันเหตุจันทร์หนึ่งเอกะ วันจันทร์ก็เป็นภาระหน้าตี้ของตุลุง ตี้จะได้มาเข้ารายการนั่งอู้นั่งจากับปอออกแม่ออกศรัทธาน้อมนำเอาสาระธรรมพ่อง มรดกธรรมพ่อง คติธรรมหรือว่านิทานชาดกสอนใจ มานำเสนอ มานั่งอู้นั่งจานะ เรียกว่าเล่าสู่จู้กันฟังให้ศรัทธาญาติโยมได้ยินได้ฟังกันเนาะ ก็ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงของหน้ากฐินก้าอี้นะเนาะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาตี้ออกวสาแล้ว แล้วก็เฮาผ่อตะวันมันบ่ายจ่ายไปก็ดูว่าสีแลงมันค่ำโวยเนอะ ยามหนาวนี่นะ สมัยแต่ก่อนอ้อนมานี่กันว่าออกวสาแล้วนี่ โธ่ พระน้อย ใคร่โยมนะ พระโยม ใคร่โยมพระน้อยเขาตึงตำเฝ่ากันแล้วเนาะ เริ่มแป๋งบอกไฟกันอันนี้นะ แล้วก็ออกวสาแล้วมันก็สิว่าหนาวแล้วนะ จะหนาวไป เดินยี่ปิง เฮายังนุ่งเสื้ออุ่นกันแล้วเนาะ สมัยปิ๋นละอ่อนแต่ก่อนนะ แต่บ่าเดี๋ยวนี้มันหาหมอกหายามบ่ได้นะ ซ้ำเตอก่อนยามหนาวฝนก็ตกเอี้ย มันหนาวยามฮ้อนก็มี มันเป็นวิปริตไปพ่องเอี้ยกะ นะ ฉะนั้นก็เฮามาปบมาปะกันก่อนตี้จะได้อู้จาปาศรัยกันไป ตุลุงก็จะได้ประกาศคืนบุญเนาะ เจ้าของสถานีตี้เปิ้นมีน้ำจิตน้ำใจงดงาม ได้นำเอารายการของครูบาอาจารย์กุตนกุองค์ไปออกในสถานีของท่าน แผ่ผายกระจายเสียงไปให้ศรัทธาตันผู้ฟัง ตี้อยู่ตังบ้านตังจอง อยู่ตี้ไหนก็ฟังได้ อยู่ในหอในเฮือน ในตูบในปาง ในสวนนะ กันเอาไปโตยก็ได้ยิน ฟังกันไปนะ เอาเสียงไปเนาะ โตมได้ไปก็เอาเสียงไป ก็ฟังกันแก้ง่อมแก้เหงาไปเนอะ รายการนี่ก็เป็นรายการตี้สดๆ นะ มากันสดๆ มาน้อมนำเอาสาระธรรมกำนำกำธรรมเนาะ มาเสนอศรัทธาได้ฟัง ก็ต้องขอขอบคุณทางเจ้าของสถานีคลื่นบุญต่างๆ ที่เปิ้นฮับสัญญาณรายการ ช่วงเวลาตั้งแต่ 15 เถิง 17 นาฬิกา หรือว่าบ่าย 3 โมงเถิง 5 โมงเน้อ ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางนะ จังหวัดเจียงใหม่ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ เมืองฝาง แม่อาย ไชยปราการ ครอบคลุมกันฟัง คลื่นนี้ก็ไปไกล ไปเถิงปู้น ดอยลางปู้นเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษา และวัฒนธรรมของวัดฝายหินเน้อ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ องค์ขลงในเมืองก็ฟังกันไปไกลเถิงหล่ายดอยนางแก้ว หล่ายดอยขุนตาล แม่อาวปู้นนะ เจงดาวนะ ก็ฟังกันครอบคลุมกันไป ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม มนต์เสียงธรรม วัดบุปผาราม อำเภอแม่แจ่มเน้อ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ แม่แจ่มก็ฟังกันหลวงหลายเน้อ แต่เปิ้นบ่โทรบ่ได้ ขอบคุณสถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโอ FM 89.50 เมกะเฮิรตซ์เน้อ อำเภอสันป่าตอง ของป้ออุดมเน้อ ป้ออุดม แม่เทียมวัน พุทธวงศ์นะ ก็ฮับสัญญาณไป คลื่นนี้ก็ไปไกลเน้อ ครอบคลุมมาเถิงอำเภอจอมตอง ได้ฟังได้ยินอยู่นะ ขอบคุณสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง มจร ลำปางเด้อ วัดบุญวาทย์วิหาร FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์เด้อ อันนี้ที่เปิ้นรับลิงก์สัญญาณส่งตอนบ่าย คลื่นก็คลื่นหลวง คลื่นหลาย คลื่นไปไกล คลื่นนี้ก็แต่ละคลื่นนี้ โอ้ ไปไกลเด้อ แต่คนฟังตอนแลงอี้นี่ก็บ่ปอหลายสักเท่าใดเนาะ ศรัทธาเปิ้นไปการไปงาน เซาะเบ้หาเงินเนาะ ก็จะมีฟังก็คนเฒ่าคนแก่เฮาเนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ฟังกันไปเด้อ แก้ง่อมแก้เหงากันไป นำธรรมคำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ นักหนาปาปาน 84,000 พระธรรมขันธ์ ศรัทธาเนาะ สุสสูสัง ละภะเต ปัญญัง ฟังโดยปัญญานะ ผู้ฟังโดยดีก็ย่อมได้ปัญญาจากการฟังเนี่ยเด้อ ครูบาอาจารย์ก็หลาย ก็หลายตนนะ เปิ้นได้มาอู้มาจา นั่งอู้นั่งจาในเวลานี้นะ จะมีไปเถิงวันศุกร์เน้อ ถ้าวันเสาร์วันติ๊ดนี่บ่มีเต้อเวลานี้นะ ก็จะเป็นรายการอื่นกันต่อไปเนาะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของหน้ากฐิน อย่างที่ว่าเนาะ หมดฤดูกฐิน ก็จะเข้าสู่การตั้งธรรมโหลงกาอี้กะ หรือว่างานเข้ากงเข้ากรรมของพระเจ้าพระสงฆ์ ครูบาสังฆะ ที่เปิ้นจะไปเข้ากรรม เข้าในวัดก็ปฏิบัติธรรม รุกขมูลกรรม ก็เข้าป่าเห้วก็เป็นว่าโสสานกรรม โสสาธุดงควัตรนี่นะ ก็ได้เอาครูบาอาจารย์เนี่ยนะ ไปนอนแฮมแกมมื้อ ตามในที่สถานที่ที่เปิ้นจัดนะ การเข้าวัดก็ผลรายได้จากการทำบุญนี่นะ เปิ้นให้เปิ้นฮอมเต้อ เปิ้นก็แปงวัดแปงวา แปง ศาลงศาลา ขุดน้ำบ่อ ก่อกำแพงอี้กะนะ แต่ว่าเข้าป่าเห้วป่าจ๊าก็ สร้างเมรุกานี่ สร้างเตาเผากา สร้างเว็จ สร้างห้องส้วมห้องน้ำ สร้างศาลาเก้าห้องกา เอ้ย ศรัทธาเนาะ ตุ๊เจ้าเข้าที่ไหนแป๊ขึดแป๊จาหมดเด้อ อันที่มันขึดมันจาเนี่ย เฮาขอย่ำเข้านะ ไป เดี๋ยวเปิ้นจะแปงศาลาป่าจ๊า เปิ้นจะทุบศาลาเก่าอี้นะ นิมนต์ตุ๊เจ้าแปดตนก็ดูก็มันแป๊นะ ตุ๊เจ้าก็สวดถอน สุณาตุ เม ภันเต สังโฆ ปั๊บไผปั๊บมันเนาะ หนังสือก้อมของไผของมันก็ว่า ไป ว่าสุดเสี้ยงแล้วบ๋อ อะไรนี่ คนบ้านยื่นมุยแล้วดู ยื่นค้อนแล้วนี่ เอา ตุ๊ลุง ลงมือก่อน ลงมือก่อน เฮาก็บุบอันนี้ เพาะกำเดียวก็จัด จาวบ้านก็ลุมล่ำใส่ก็ เอี้ย มันมีกำลังใจด้วย เอาตุ๊เจ้านำหน้านี่นะเนาะ อย่างว่าเปิ้นนั้น ปิ้นเปิ้นตาย ก็เอาลูกหลานโบด เอาผ้าเหลืองนำหน้าเนี่ย จูงศพ ศรัทธา เอาไหนบ่ได้ไหนก็นิมนต์ตุ๊ลุงทาเนี่ยไป จูงศพนำหน้าเนี่ย นี่มันปิ้นอย่างอี้ดู แป้คืดแป้จาหมดแล้วลุงเอ้ย อันใดบ่ดีบ่ดักเอาเข้าวัดหมด ว่าจะปิ้นหมาก็เอา หมาน้อยเอาไปปล่อยวัดเนาะ หมาแม่ หมูห้าเล็บกา นี่ไก่ปีกปิ้นกา ของบ่ดีบ่ดักบ่น่ะ อีอ่านตุ๊ ก็ฮู้กับตุ๊เก่าเฮานี่กา เฮาก็บ่ดีเอามาไว้วัด ว่าลิ้นบ่ได้เนี่ยลุงเด้อ เนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย จำเตก็อัน ไม้มันกุ้นใส่คุนน่ะ แล้วก็เอาไปขึ้นวัดเหีย แล้วก็เฮินสิ้นสุดเนาะ เฮินสิ้นสุดก็คือหมายความมันมีอะนะ เฮินหลวง เฮินหลังใหญ่ เปิ้นก็ลูกเต้าเหล่าหลาน จำเตเปิ้นก็เอา อีปอยเม็ด เสี้ยงบุญไปแล้วก็ยกให้วัด ก็มีนะ เฮินสิ้นสุดนี่นะ มีไผต่อแล้วเนาะ เอาเข้าวัดเข้าวาหมดนี่ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วัดนี่ปิ้นตี้ขัดเกลาจิตใจ ปิ้นจุดศูนย์รวมของปี้น้องจาวบ้าน คนที่มาโบด อยู่กับวัดกับวานี่ก็มาจากลูกพี่น้องจาวบ้านนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มาจากลูกพี่น้องจาวบ้านเนี่ย เปิ้นก็ถือว่ากันไผมาก่อนก็ปิ้นรุ่นปี้อี้กา ถึงแม้จะหนุ่มก็ตามเถอะ แต่เปิ้นโบดก่อน คนที่มาทีหลังนะ บ่ว่าจะปิ้น เฒ่าแก่มาแล้วก็ตามเถอะ ก็ต้องนั่งแทดแทดไปอี้กาเนาะ ปิ้นรุ่นน้องดู ข้าแก่เหลือป้อสูกัน อันนี้ก็ทิฐิสูงได้หมด เปิ้นนับพรรษาพู้นเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ ในวัดวาอาราม ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย พระสงฆ์องค์สังฆเจ้า ก็อันเปิ้นก็มากันต่างถิ่นต่างแดน บางเตื้อบางที ก็บ่ใจ้นำเกิดเห็นเกิดบ้านเฮานี่ ลุกตี้อื่นตี้ไกลมาเนี่ย เปิ้นมากึ๊ดวัดสร้างวา จนว่าก้านกุ่งรุ่งเรืองเนาะ ลูกหลานเฮายังโบดเนี่ยนะ แล้วก็เอาตี้อื่นมา ศรัทธาก็กึ๊ดผ่อลอ ก็เฮาอุดหนุนจุนเจือเปิ้นเนาะ กองทัพมันเดินโดยต๊อง ก็ส่งซ้าข้าวจังหันให้เปิ้นอี้กา เปิ้นเฝ้าถ้วยเฝ้าจ๊อนเฝ้าพระเจ้าเฮาอะ ก็แบ่งเบาภาระ หื้อฮักกันแปงกัน อาจารย์พระครูเปิ้นว่า พระครูอภิวัตร เปิ้นว่าจะไปผิดกัน เฮาจาวพุทธหื้อฮักกันแปงกัน ไปผิดพ้องหมองใจ๋ว่าหื้อกันเนี่ย ออกในข่าวในสังเนี่ย โอ้ บ่เหมาะสมเลย จะไปผิดกันเน้อ เกาะกลุ่มลุ่มหล้า บางเตื้อบางทีนี่ คนตบมือใส่เนี่ย ก็คนต่างเฮาเนี่ยนะ เปิ้นก็ซอบนี่ เปิ้นก็จุ้ยจิเฮาผิดกัน ศรัทธาญาติโยมเนาะ หื้อฮักกันแปงกันเน้อ ฮักกันเหมือนปี้ดีกันเหมือนน้อง เหมือนกับรายการเฮาเนี่ย ก็คนฟังก็จัดหลายนะ จัดหลงจัดหลาย ก็อันนี้ขอประกาศให้หน่อยเนาะ ศรัทธา ตามที่เปิ้นแจ้งบอกมานี่ ก็วันนี้ได้รับแจ้งข่าวจากป้อหลวง สุเมธ อินตะแก้วนะ หรือว่าแก่เก่า เปิ้นอยู่สันกำแพงพู้นนะ อำเภอ เปิ้นก็แจ้งมาบอกว่า โอ้ ตุ๊ลุง นี่นะ ลุงทอนนี่เปิ้นจากโลกนี้ไปแล้วเน้อ นี่นะ ลุงทอนก็ใผจ๋ำได้พ่อง เปิ้นเกยสร้างสีสันให้กับคลื่นเฮานะ 2-3 ปีตี้แล้วเนี่ย เปิ้นจะฮ้องเพลงดู ลุงทอนเนี่ยนะ ลุงทอนดอยซิว สันกำแพงนะ เปิ้นฮ้องเพลง อย่างรอยไถแปรพ่องกายนะ ตุ๊ลุงจะหื้อโอกาสเปิ้นโล เอาเลยลุงทอนเนี่ย มันจะมีกะตีตุ๊ลุงโทรไปตี้ท่านพระครูพ่องอี้กา โอ้ เปิ้นสร้างสีสัน ก็ว่าระยะนี้เปิ้นหายไปเนี่ย ได้รับข่าวแจ้งมาจากป้อหลวง สุเมธนะ อินตะแก้ว แก่เก่า เปิ้นก็อยู่ในไลน์ตุ๊ลุงเนี่ย ตุ๊ลุง กำก่อนเปิ้นแจ้งว่า ลุงทอนเปิ้นป่วยหนักเน้อ อยู่ห้อง ICU อี้กา ไลน์มาแถม โอ้ เปิ้นจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ขอแสดงความเสียใจกับลูกกับหลานเปิ้นด้วยเน้อนะ โดยวัยเท่าใดก็บ่ฮู้เนาะ ก็อันนี้เปิ้นไปสวรรค์แล้วเน้อ ก็ขอให้เฮาส่งจิตส่งใจไป ลูกหลานก็ทำบุญให้เปิ้นเนาะ อันนี้บุคคลในตำนาน คลื่นสีขาวเหมือนกันนะ ก็ขอให้จิตดวงวิญญาณของ ป้อลุงทอน ดอยซิวนะ ไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าเด้อ ไปสู่สัมปรายภพกันต่อไปเนาะ ตะวานนี้ก็ไปพวกกะ ไปขุนแปะเนาะ ไปดอยพุทธศรีคีรี คุนก็แต่หลายเต้ากู้ปีก็บ่หลายเหมือนเก่า แต่ก็มอกปอเนี่ยนะ หมอกเตียวโมนน่ะ ตามกูปีนี่มันแออัดเตียวจุนกันบ้านะ แต่ปีนี้มันจับงานหลายตีเด้อนะ โดยเฉพาะก็พี่น้องปกากะญอ พี่น้องบนดอยนี่นักเลยทั้งเฮา ปันสามนี่เปิ้นมีสองศูนย์กันด้วย เฮาก็มีสักศูนย์เนี่ยกะนะ เออ ก็ไปกันหลายอยู่ ไปปะพี่น้องต่างไกลต่างไกล พี่น้องเมืองลี้กะ บ้านโฮ่งกะ เวียงหนองล่อง ป่าซาง โอ้ หลายตี เมืองลำปางปุ้นก็มาอีกอะ เออ ก็ไปปะอันแม่อุ้ยหม่อนเป้งเอกะ เสิร์ชโซมไว้น่ะเนาะ อายุ 95 ปี พี่น้องห้วยโจนะ โธ่ อุ้ยหม่อนเป้งนี่ อุ้ยเป้งนี่เปิ้นก็เตียวได้ แว่นตาก็บ่ใส่หรอ อายุ 95 ปีแล้วอะนะ อาจารย์พระครูว่า อันนี้อันอุ้ยหม่อนเป้งเด้อไอ้น่ะ แข็งแรงเนอะ บ่าแข็งแฮงต่างอยู่เนอะ เตียวบ่ต้องประคองนะ เตียวมาคนเดียว มาฮับเอาของดีก็มาหันว่า โอ้ อุ้ยหม่อนเป้ง อายุ 95 ก็กำว่า อุ้ยหม่อนนี่ก็ เอิ้นไปตังอุ้ยหล้าด้วยเนาะ แม่อุ้ยหล้าวงสายยะปู้น เปิ้นอยู่อันบ้านดงหาดนาคปุ้นนะ อุ้ยหม่อนหล้านี่ก็วงสายยะก็ 95 96 แล้วกะ เกือบ 100 แล้วนะ ก่อนนี่เปิ้นฟัง ฟังรายการ กุรายการน่ะ จังโทรมาแล้วก็ทักทายนะ เดี๋ยวนี้ก็เปิ้นก็ถ้าจะฟังอยู่เนาะ อย่างเนาะ ศรัทธาไปตามวัยเนาะ คนเฮามนุษย์ มันเป็นธรรมดา เป็นธรรมดาไป มันก็มีเกิด มีแก่ มีเฒ่า มันเป็นธรรมดา ต่อไปนี่ตุ๊ลุงก็จะนำเสนอเนอะ เป็นลูกเต้าเหล่าหลาน ลูกเต้าเข้าปั้น เปิ้นว่าได้ คนเฒ่าเปิ้นว่าเปิงคน ลูกเต้าเข้าปั้น ก็จะอู้ถึงเกี่ยวกับว่าลูกดี แล้วก็ลูกที่บ่ดีนะ คือว่าลูกดี ลูกแย่ อันเปิ้นจะได้เนี่ย เปิ้นว่าลูกดี ลูกที่ดีและลูกที่แย่นะ ก็คือลูกบ่ดีนั่น ก็เป็นข้อคิดตางธรรมเนอะ อันนี้นะ คือนี่คือความจริงของโลก แนวคิดเชิงปรัชญาของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระประชานาถมุนีเนาะ วัดดอนจั่น ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองเจียงใหม่ ก็เป็นหนังสือของเปิ้นนะ เปิ้นลิขิตขีดเขียนมานี่เนาะ อาจจะได้อรรถาธิบายให้ศรัทธาได้ฟังกันเนอะ ลูกที่ดีแล้วก็ลูกที่แย่นะ เปิ้นว่านะ แต่ว่าลูกที่ดีนี่หมายความว่าอย่างใด เปิ้นก็บอกว่าลูกที่ดีนี่ก็จะมีความเสียสละยามปิตามารดาพ่อแม่ฮ้องใจ้นะ ฮ้องใจ้อย่างใด ก็เวลาว่าเปิ้นมีการมีงาน มีการมีงานตังบ้านตังจองตังหอตังเฮิน เปิ้นก็จะฮ้องลูกเต้ามาใจ้ เออ มาเยะอันนั้นหื้อแม่กำลอ มาแป๋งอันนั้นหื้อป้อกำลอ ขอแฮง ขอบ่าขอแฮง ฮ้องมารดาบิดานะ มาฮ้องใจ้ เนาะ ศรัทธาญาติโยม อันนี้เป็นลูกที่ดี แล้วก็ลูกที่ดีตอบสนองสรรหาสิ่งที่ดีที่ปิตามารดาต้องการ เนี่ย ต้องการหยัง ก็เวลาว่าเฮาบ่ลึกบ่หนา ไปช่วยการช่วยงาน หาเบ้หาเงินมา หื้อป้อหื้อแม่อีกอะเนาะ ตอบสนองความต้องการของป้อของแม่ เป็นลูกที่ดี แล้วก็ลูกที่ดีปฏิบัติตามที่ปิตามารดาป้อแม่อบรมสั่งสอนมา นี่ เปิ้นสั่งสอน กู้คาบเข้าแลงงายนะ แม้แต่ว่ากิริยามารยาท จรรยามารยาท การปฏิบัติ กับคนเฒ่าคนแก่ป้อแม่ก็ดี เตียวกันก๋ายหน้าก๋ายต๋าป้อแม่คนเฒ่าคนแก่ก็เยาะหย่องกุ้มหลัง กุ้มก้อมลงนะ ก่องหลังเนี่ยเปิ้นว่านะ ก่องหลังกับเปิ้นนั่ง เฮาก็เดินเข่าไปเอกะนะ จะไปว่าเตียวซื่อเกิกเดิกเกิกเดิกนั่นบ่เปิงไอ้นั่นเนาะ เปิ้นสอนจรรยามารยาท การอู้การจาก็เหมือนกันนะ ครับครับผมผมไว้นะเนาะ ก่อนนี้เปิ้นก็อ้าโดเปิ้น เล่นบ้านนอกบ้านนานี่ ไปถึงบ้าน ไปอยู่บ้านนี่เปิ้นก็ปิ้น เนี่ยเนาะ อู้เป็นธรรมดาเนี่ย ลูกเต้า แล้วก็ไปโฮงหามโฮงเฮน ครูเปิ้นก็สอน ถ้ากลับถึงบ้านก็ "หวัดดีครับพ่อ หวัดดีครับแม่" ถ้าจะมาโฮงเฮนก็ "หวัดดีครับพ่อ หวัดดีครับแม่" กะ ลูกมันก็ทำตามอะเนาะ วันแรกนี่ลูกก็ ลูกบ่าว ลูกจายนี่ละอ่อนเนาะ "หวัดดีครับพ่อ หวัดดีครับแม่" เนี่ย ป้อมันเนี่ยว่า "มาเล่นหน้าเล่นต๋านะบ่า" มันกำแรกมันบ่ฮู้แล้วเนาะ มาเล่นหน้าเล่นต๋านี่ ก็ยังมาว่าอี้ มันก็มันใหม่อยู่เนาะ อ้าว ลูกที่ดีต้องปฏิบัติตามปิตามารดาอบรมสั่งสอนเน้อ ป้อแม่สั่งสอนนะ แล้วก็ลูกที่ดีตื่นนอนต๋ามที่ปิตามารดากำหนดหื้อปิ้นปกติ ลุกเจ๊าเน้อ หลานเน้อ เมิงเน้อ ลุกมาเมื่อเจ๊านึ่งข้าวเป่าไฟ ไอ้นั่นเนาะ ลุกมาเมื่อเจ๊าก็จะไปย่างเฮิรนแฮง ก่อนนี้เฮิรนเปิ้นยกปื๊นโด เปิ้นปิ้นไม้แป้น เตียวนี่มันดังโด มันจะมันเฮิรนสไตล์อย่างเดียวโด ก่อนนี้เฮิรนเปิ้นสมัยเมื่อก่อน หมู่เฮาจาวล้านนานี่นะ สมัยตุ๊ลุงปิ้นละอ่อนนี่ เปิ้นจะยกปื๊นโด ยกปื๊นหื้อลอดปื๊นเฮิรนได้ เปิ้นเอาไว้แหล่งงัวแหล่งควายวะนะ เอาไว้แหล่งงัวแหล่งควาย แล้วก็ตังบุนมันจะมีตุง มีตุงแล้วเปิ้นเอาอันเนี่ย เอาไม้ เอาก้านขอก้าสอดไว้หั้นน่ะ โหล่ก้า พังล่าก้า เอาไปสอดไว้ปื๊นเฮิรนน่ะ เคียวก็เอาเหน็บไว้ ติดเสาน่ะ อย่างลุงทอนฮ้องเพลงน่ะกะ เห็นเคียวที่เหน็บอยู่ติดเสาน่ะ ลิ้นเอาใจเฮาสะท้อน เฮิรนเก่าเป็นอั้นแต๊ ศรัทธา เปิ้นจะยกปื๊นหมดอ่ะ เปิ้นจะเขิกแปลงอี้อั้นนะ แต่ก็ว่าเปิ้นแปลงเฮิรนสไตล์ก็เฮิรนจูดิน เฮิรนจูดิน เปิ้นว่าเฮิรนจูดินว่ะ แล้วก็ลูกที่ดี เก็บกวาดเจ๊ดถูทำความสะอาดหื้อเป็นปกติเน้อ เจ๊ดถูหอเฮิรน บ่หื้อมันรกรุงรัง บ่หื้อมันปิ้นขี้เหยื้อขี้หยากเอี้ยกะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็ลูกที่ดีตื่นนอนแต่เจ๊า เนี่ย ตื่นนอนแต่เจ๊า ลุกนึ่งข้าวเป่าไฟ แล้วก็ลูกที่ดีนี่ ตื่นมาแล้วก็ล้างถ้วยล้างจ๊อนก้าเอี้ย นะ แล้วก็ยามหนาวนี่ ก่อนนี่ตุ๊ลุงปิ้นอั้นแต๊เนอะ ก่อนนี้เปิ้นมีเก๊าไม้สำสานะลุงเนาะ เก๊าไม้สำสานี่เปิ้นป่อยคั่งกันเนาะ เปิ้นป่อยคั่งกันแล้วเปิ้นเลาะคั่งเนี่ย เลาะคั่งเนี่ย โอ้ มือนี่มันดีจั่วแดงหมดนะ มันปิ้นคั่งนะ ก่อนนี้กันว่าไปเลี้ยงควายก็ไปไหนก็ดี ปิ้นละอ่อนก็ฮ้องเพลงเยิกเยิกเยิกเลยนะ ไปฮ้องขี้คั่งแปงนะเบ้ยเนี่ย เปิ้นเอาคั่งนี่ปิ้นแผ่นเสียง แผ่นบอกซอ แผ่นเสียงเนี่ย ไปฮ้องเนี่ย มันแผ่นอันขี้คั่งแปงนะเนี่ย อันพ่องก็ว่า ไปแผะ เก็บได้แผ่นบอกซออ่ะ มันมีกึ่งเดียวอ่ะ อันแผ่นเสียงนะ แผ่นนั้นนะ แล้วเอาหนามเลยเอาขีดมาเลย ปิ้นเพลงมันการทุนออกมาวะ มันจะได้ยินนะ อันนั้นก็ขี้โวเกินได้ ได้แผ่นเสียงมากึ่งเนี่ย แล้วเอาหนามเลยเขาขีดพอนี่ เสียงเพลงการทุนออกมา อันนี้ก็ขี้ลุมเกินนะบอกเนาะ อ้าว ต่อไป ลูกที่ดีต้องตื่นนอนแต่เจ๊านะ ตื่นนอนแต่เจ๊า ลุกนึ่งข้าวเป่าไฟอย่างว่านะ อันนี้เป็นลูกดีนะ ต่อไปจะเป็นลูกแย่ ลูกที่บ่ค่อยดีเป็นหยัง หลับดึกลุกขวาย กินข้าวงายแล้วแอ่ว อันนี้ลูกบ่ค่อยดี บ่จ่วยพ่อจ่วยแม่เนาะ เปิ้นว่านอนดึกตื่นสายว่ะ กินข้าวงายแล้วก็แอ่วบ้านเหนือบ้านใต้ เติงคาบแล้วก็มากินข้าวตอน กินข้าวตอนแล้วก็หลับอ่ะ เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ดู โอ้ บ่นายมอนก้าน ลูกที่ดี นำกันเหรอ มีสติ มีจิตสำนึกเนอะลุงเนอะ มีสติ มีจิตสำนึก แคร์ความฮู้สึกของปิตามารดาพ่อแม่ตลอดเวลา เนี่ย พ่อแม่ว่าแล้วก็เปิ้นว่าแล้วก็จะไปเถียง นะ พ่อแม่ได้ตักเตือน บางพ่องนี่ปะโต้ พ่อแม่ว่าหยังบ่ได้นี่เถียงอยู่ป๋องๆ อ่ะ เถียง เปิ้นเรียกว่าเถียงคำไม่ตกฟาก เป็นงูเห่างูจองกะเอี้ย เปิ้นว่าหยังก็ฟังบ่ได้ ปะโต้ อย่างแมงป่องละไอ้นะ มันจะหื้อไว้แมงป่องอะ และลูกที่แย่นี่ขาดสติ ขาดจิตสำนึกว่ะนะ ขาดสติ ขาดจิตสำนึก แล้วก็ทำลายความฮู้สึกที่ดี ที่พ่อที่แม่หื้อตลอดเวลา เนี่ย ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง เนี่ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็ลูกที่ดีครับเนาะ ลูกที่ดีนั้นก็คือหมายความว่าสร้างสรรค์ครอบครัวหื้อมั่นคง เป็นสุข หื้อมั่งมีศรีสุข เอี้ยนะ บ่หื้อตระกูลได้ตกลอย พอๆ แล้วตระกูลบ่นะ ซ้ำเติมนะ ตระกูลครูก็เป็นครูเตี้ย เนาะ แล้วก็ลูกที่แย่เนี่ยก็เบียดเบียนทำลายความสุขของครอบครัว นี่ เป็นลูกล้างลูกผลาญ เป็นลูกงูเห่างูจอง เป็นลูกเกาะ ลูกแก้ว ลูกโกง ลูกแก้วนี่ดีเนอะ ลูกแก้วนี่นะ ลูกแก้วลูกแหวนนี่นะ ลูกเกาะก็มาเกาะกินกับพ่อกับแม่เต้าต๋ายอะ มาตึงใหญ่สักเตื้อนะ เปิ้นหื้อหามาได้ก็ไปแอบเปิ้นน่ะ เป็นอีแอบก้า ลูกเกาะนี่ เกาะกินกับพ่อกับแม่ แล้วก็ลูกที่ดี ขยันทำการทำงาน สร้างฐานะ สร้างครอบครัว หนักเอาเบาสู้ ใช้ชีวิตอย่างประหยัด นี่ ประหยัดเนอะ ยุคนี้สมัยนี้ต้องประหยัดนะ มัธยัสถ์ ฮัดสายฮ้างเนอะ ฮัดเข็มขัดนะ มัธยัสถ์ประหยัด อันใดที่มันบ่สมควรที่จะซื้อก็บ่ต้องไปซื้อ เดี๋ยวนี้อันของแปะซ้ำฮ้ายเนาะ ก็เดี๋ยวก็เดิน ก็เดี๋ยวก็เดินนะ อันผ่อนอย่างนี้ก็หนักแก่เหมือนกันเนอะ ลูกที่แย่ก็กินเที่ยวเล่น สนุกสนาน ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือย นี่ คบหมู่ คบฝูง คบแว่นเนี่ยกะ คบหมู่ คบฝูง คบแว่น ตึงบ่จ่วยพ่อจ่วยแม่ ใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย บ่จ่วยพ่อจ่วยแม่เยียะการทำงานเนี่ยนะ แล้วก็ลูกที่ดีเหรอ จ่วยเหลือเกื้อกูลกิจการการงานปิตามารดาเป็นนิจนี่ เปิ้นว่าลูกที่ดีนี่มีอยู่ห้าอย่างนะเนาะ พึงบำรุงด้วยสถานห้า คือหนึ่ง พ่อแม่เลี้ยงเฮามาก็เลี้ยงเปิ้นตอบ สอง ก็ทำกิจธุระของเปิ้น สาม ดำรงวงศ์สกุลของเปิ้น สี่ ประพฤติตนเป็นคนดิบคนดี เป็นคนควรรับทรัพย์มรดก ห้า เมื่อเฮาว่าพ่อแม่เฮาล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว ทำบุญอุทิศตานขันข้าวให้เปิ้นเนี่ยกะนะ อันนี้ได้ชื่อว่าเป็นลูกที่ดี มีความกตัญญูกตเวทิตาธรรม นะ นิมิตตังสาธุรูปานังนะ และลูกที่แย่เหรอ นี่ ลูกที่แย่นี่ก็หมายความว่า ลูกที่แย่ก็มีข้ออ้าง โอ้ มันหนาวอยู่อ่ะ ปล่อยมันลามาแฮมหน่อยอ่ะ ก็มันลามันก็ฮ้อนนะเหมาะเอ้ยนะ โอ้ มันฮ้อนแล้วนะ เมื่อแลงเหมือนกันน่ะ เมื่อแลงก็อ้างว่า โอ้ มันจะค่ำแล้วเอ้ย อ้างฮ้อน อ้างหนาวเอ้ยนะ มีข้อแก้ตัวตลอด บ่จ่วยเหลือกิจการปิตามารดาเนอ นะ อันนี้ลูกที่แย่ แล้วก็ลูกที่ดีเหรอ บ่จ๋ำปิ๋น ก็บ่ขอเงินป้อแม่ใจ๊ นอกจากว่าจะเอามาหื้อป้อหื้อแม่ติ๊กๆ เงินคำกำแก้ว บ่ขอ บ่จ๋ำปิ๋นก็บ่ขอ บ่ขอกับป้อกับแม่อี้นะ แต่ถ้าจ๋ำปิ๋นก็ขอให้หน่อยหนึ่ง เนี่ย แต่ลูกตี้แย่เหรอ ขอเงินป้อแม่ใจ๊ปิ๋นประจ๋ำ แม่ มีสักร้อยเนี่ยนะ ขอยืมเหรอ เนี่ย ยืมไปบ่ใจ๊สักเตื้อ แล้วลูกตี้ดี ลูกตี้ดีหากิ๋นเองเป๋นเลิศ นี่ เปิ้นสอนว่าหากิ๋นคนเดียวโลด เปิ้นจะเป๋น ไปเกาะป้อเกาะแม่นะ หากิ๋นเองเป๋นเลิศ และลูกตี้แย่เหรอ แอบอาศัยกิ๋นกับป้อกับแม่ปิ๋นประจ๋ำ ปิ๋นอีแอบไปแล้ว ตึงบ่ใหญ่สักเตื้อ เป๋นลูกเกาะนะ เกาะกิ๋นกับป้อกับแม่เต้าต๋าย ลูกตี้ดีเหรอ สนใจ๋ใส่ใจ๋ปิตามารดาป้อแม่ นะ เวลาเปิ้นเจ็บเป๋นเย็นอุ่นก็ไปผ่อไปกอยเปิ้น นะ ใผก็ต๋าม ตุ๊ลุงได้อู้เป๋นประจ๋ำอะ แต่ว่าป้อแม่ก็ดี ทะโลง พยาธิโรคา ไปอุ้มลุกปลุกนอน ซักผ้ายีสีผ้าเยี่ยวไก่นะ ไปอุปัฏฐากอุปถัมภ์ ป้อนข้าวป้อนน้ำ เจ๊ดเนื้อเจ๊ดโต เซาะหาหยูกหายา ปรนนิบัติป้อแม่ เดี่ยมเปิ้นป่วย เปิ้นเจ็บ เปิ้นปินนี่นะ โอ้ โธ่ ลูกคนนั้นนะ จะได้มีความเจริญก้านกุ่งรุ่งเรืองไปตังหน้าเน้อ ลูกคนนั้นนี่ตกน้ำตึงบ่าไหล ตกไฟตึงบ่าไหม้อี้นะ บารมีธรรมตัวนั้นนะ มันจะมาคุ้มครองเฮานะ จะได้มาจ้วยเหลือเฟือฟายเฮา ทำไปเต๊อะ อันนี้เปิ้นเป๋นเตวบุตรเตวดาเฮา เจ้าหนี้รายใหญ่อะเนาะ ก่อนเอาเอกอะ ก่อนนี่เปิ้นเอาใจ๋ใส่เฮา อย่าเฮาใจ๋ใส่เปิ้นเนี่ยกะ นะ เฮาเป๋นอาน้อย เฮาเป๋นละอ่อนอยู่อะ โอ้ เธอ ไปกะลังกิ๋นข้าว เฮาอยู่บนตักว่า โผ ปล่อยระเบิดเนี่ย โอ้ ป้อมันก็บิดหน้าหนีเนาะ แม่มันก็เอาไปล้าง ไปซ่วยก้นซ่วยกอยเรียบร้อย ขึ้นมากิ๋นข้าวต่อได้อยู่วะ ดู เอ้ย เป๋นเฮานี่กิ๋นบ่ลงอะ เปิ้นฮักลูกฮักเต้า ดู เดี๋ยวนี้เป๋นต๋าเฮานะ วินต๋าเฮา เน้อ ไปปรนนิบัติเปิ้นนะ เพราะว่าซ้ำเตื้อก็ป้อแม่เปิ้นก็บ่ใค่มีสตางค์เนาะ ใผก็บ่ใค่เข้าหา เพราะว่าหื้อกั๋วได้เอาไปส่งโฮงยา ก็มีนะ ต๋ามได้ยินมาเนี่ยนะ ครับ ขี้หัวใจ๋ผ่อมาบ่าอี้ป้อเขาอะ นะ ก็หามีเวลาบ่ อันนี้หมายความว่า คนเฒ่ามีข้าวของเงินทอง เห็ดมีขอนเน้อ ขอนมีเห็ดกะ การคนเฒ่านั้นมีสัก 300,000 เนี่ย มันนี่มันจะว่าจะดีอะ บ่าเดินนี่ อีป้อปินมา อีแม่ปินมาได้เป๋นเดือนสองเดือน บ่าเป๋นหยังบ่า สูเขาต้องไปเยียะก๋านหยังก็ไปเต๊อะ หาแต่เฝ้าอย่างเนี้ย ลองกะ ลองคนเฒ่านั้นปางกะดางอะ สตางค์บ่าจะเบิกแล้วนี่ มันเอาพี้กั๋นดู เนี่ย อันนี้ลูกแก้ว อันนี้ลูกกงแล้วเนาะ ลูกกล้วย ลูกกล้วยนี่ฆ่าป้อฆ่าแม่ได้นะ มันแต่งปี๋มีหน่วยมาแล้วก็แม่มันต๋ายละ กล้วยน่ะ อ้าว แล้วก็ลูกตี้ดี สนใจ๋ใส่ใจ๋ปิตามารดาเป๋นปกติเนี่ย ป้อนข้าวป้อนน้ำเปิ้นนี่นะ แล้วก็ลูกตี้แย่บ่สนจิตสนใจ๋ปิตามารดา ไปผ่อไปใจผ่อเป๋นบางเวลา ไปผ่อไปใจก็ไปหื้อผ่อง ป้อแม่ ไปหื้อผ่องนั่นน่ะ โอ้ย มันเจ็บเนื้อเจ็บตั๋ว มันหนาเอ้ย กว่ายาพาราแม่ก็ย่ำกิ๋น นาตี้ก็ว่า โอ้ แม่ เดี๋ยวเฮาไปส่งคลินิกก่อนเนาะ ไปฉีดยาสักเข็มก่ะ นะ คือเอายาพารามาว่า แล้วก็ลูกดีๆ นะ ลูกดีๆ มีมารยาทดีๆ กับปิตามารดาป้อแม่ตลอดเวลาเน้อ นะ มีมารยาทนะ จะไปอู้กระโซกโหกหากใส่เปิ้น อู้อ่อนน้อมถ่อมตนนะ อปจายนธรรม เนี่ย เปิ้นว่า อู้กับป้อกับแม่นี่ ปุตโต ซ้ำเตื้อนี่ ด่าป้อด่าแม่ก็มีนะ ยุคนี้สมัยนี้นะโยมเนาะ ซ้ำเตื้อนี่ ปุตโต ด่าป้อด่าแม่นี่ มอกน้องนี่ก็มีนะ โอ้ ก็มายามกึ๊ดยามมาฮอด เปิ้นเล้ง บ่าใหญ่ก็กองให้ใหญ่ เล้ง ปุตโต ห้อยตีนเต่าจ้อน เนี่ย เปิ้นว่า เลี้ยงใหญ่มาแล้ว เต้าหงเต้ากา มาตอดตุ่มลา ขว้างไว้เสียจ้อย ตุ๊ลุงจะเอานี่มาว่าประจ๋ำอะ มันม่วนนี่นะ บ่กอง เปิ้นว่า เฮ้อ ลืมมาแล้วกะ เลี้ยงใหญ่มาแล้ว เต้าหงเต้ากา มาตอดตุ่มลา ขว้างไว้เสียจ้อย บ่กึ๊ดฮอดตั๋วเมื่อยามหนุ่มน้อย แม่ผ่อคอยดูเจ้ายากตุ๊ก มันตุ๊กยากขนาดไหนเลี้ยงลูกอะเนาะ เมื่อกลางคืนเย็นแม่กึ๊ดนั่งลุก อุ้มหอบเจ้านงไว กันว่าเจ้าลูกน้อยสะดุ้งตกใจ๋ แม่จักห้ำไห้ ขวัญมาเน่อเจ้า อีดู แม่จักจามไอ กั๋วนายลูกเต้าสะดุ้งตื่น เมื่อเวลาตื่นพัก ผ้าขี้เยี่ยวนาย อี่แม่ก็เอาไปซัก ตึงตากแห้งตึงวัน เลี้ยงใหญ่มาแล้ว มะม้อยจอมขวัญ มีใจ๋มอยดำ ปากห้าวสัวก้า เนี่ย ยามเมื่อปามาน อี่แม่ก็กองหันหน้า หวังปึ้งบุญคุณยิ่งนัก เลี้ยงใหญ่มาแล้วก๋ายเป๋นเพศยักษ์ บ่กึ๊ดฮอดอั้นบุญคุณ แม่ได้หอบเลี้ยง ก๊ำจูอุดหนุน แม่หวังเป๋นกุณเมื่อยามแก่เฒ่า ศรัทธา บทนี่มันม่วน นะ เฮาไปว่าตี้ไหนนะ ศรัทธาเนาะ ฟังอี่แม่นะ น้ำตาลื่นลานบ่ อันนี้เป๋นค่าวฮ่ำเนาะ กับป้อกับแม่เน่อ ศรัทธา จะไปละ จะไปลืม มีมารยาทอู้ดีกับป้อกับแม่นะ อันนี้ลูกตี้ดี แล้วลูกแย่เหรอ บ่เคารพยำเกรงปิตามารดาป้อแม่ตลอดเวลา เนี่ย เนี่ย แล้วเตื้อก็ใจ๊ไม้ขู่กั๋นนะ ลูกบ่าเดี่ยวนะ แล้วใจ๊ไม้ขู่อย่างใด การห้ามได้รถนี่ หาที่ไปโฮงเฮียนละ เนี่ย มันหนีบลูก มันจะหนีบแกปิ้นน้ำมัน แซมพองเนี่ย ศรัทธาญาติโยม ถือมา เถอะ อุ้ยหม่อนปุ้นเนาะ ปุ้นต๋ายก้ำจังไงนะ เอาหลาน เอาบ่าหลานเนี่ย เอาไปบวชจูงอะ บวชหน้าไฟอะ ไป เมืองเจ้าไป ไป ป้อได้จ้างอะ จ้างบวชก็มีนะ ป้อได้หื้อร้อยบาท เรามาใคร่บวชอะ เมื่อก่อนเอาสตางค์นี่เนาะ มันก็อันเอาสตางค์ มันก็ไปบวชอะ สิกมาแล้วเนี่ย โหดไปแล้วลอย ลูกตี้ดีมันกำเหรอ ลูกตี้ดีทำหื้อปิตามารดาเนี่ยมีความสุขเน่อ ศรัทธา มีความสุข จิตใจ๋แจ่มจื้น เบิกบานผ่องใส สุขใจ๋ตลอดเวลา นี่ อันเนี้ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ฮักษามรดกตกทอดของป้อของแม่เนี่ย บางพ่องบ่อั้นโด เวลาป้อแม่บ่ต๋าย กิ๋นขวางโบะขวางบะเนี่ย อย่างเปิ้นว่าน่ะ เวลาป้อแม่ต๋าย ละเป๋นบ่หอยน้อยจา อะไรก็ขายกิ๋น ขายกิ๋นไปหมด อย่า ศรัทธา เป๋นของเปิ้นไปหมดน่ะ จังมีนะ แล้วลูกตี้บ่ดีเหรอ ลูกตี้แย่ ทำหื้อปิตามารดากุ้มอกกุ้มใจ๋ สะเทือนใจ๋หวั่นไหวไปตลอดเวลา นี่ เนี่ย มันเป๋น เปิ้นเอาทรัพย์กั๋นเนาะ ศรัทธา เปิ้นเอาทรัพย์กั๋น แล้วก็ลูกตี้ดีมันกำนะ คนเฮานี่เปิ้นจะดีเต็มร้อย ว่าเปิ้นว่าตั๋ว หลวงเอ ้ย เฮาก็บ่ใจ้ว่าดีสักเตื้อเหือ ดีพ่องบ่ดีพ่องอะ เฮากึ๊ด เพราะว่าการดีนักเหลือบ่ดีก็ถือว่าดีอะนะ เนาะ ดีมันจะมีสัก 60 เปอร์เซ็นต์ อันตี้บ่ดีสัก 40 เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าฮะ ชนะเลิศแล้ว เนาะ นำลิ่วแล้วนะ คะแนนนำลิ่วแล้ว แต่ว่าความดีมันมีสัก 30 เปอร์เซ็นต์นี่ อันความดีนั่นน่ะ มันมี 70 เปอร์เซ็นต์ อ้าว โอ้ย ใจ๊บ่ได้แล้ว ใจ๊บ่ได้แล้วนะเว้ย ใค่หันคนดีไปฟังตี้ป่าเหี่ยวปุ้น เปิ้นจะกล่าวกำอัน เปิ้นมีประวัติโด อันนี้เปิ้นเป๋นคนดี จ้วยเหลือสังคม ฮักป้อฮักแม่ จ้วยเหลือป้อแม่ เอี้ย เปิ้นว่าเป๋นคนดีหมดโด อันตี้บ่ดีเปิ้นว่าแหละ อันนี้มันต๋ายไปก็ดี มันค่ำป้อค่ำแม่ มันจะว่านี่เนาะ แล้วก็ลูกตี้ดีทำกำ โอ้ หลายอยู่นะหลวงเนอะ ลูกตี้ดีทำกำหนึ่งก็เสียสละทุกๆ อย่าง หื้อกับบิดามารดาได้รับความสุข นี่ ศรัทธา บางคนนี่ดีแต๊ อยู่กับป้อกับแม่ ก็ซ้ำเตื้อไปได้ศรีภรรยาที่ทุศีลเนาะ ที่ว่ามันเป่าประโลม ใส่ไฟใส่หยังกับป้อกับแม่ กับป้อกับแม่ไปเอี้ยเนาะ แล้วก็ทำหื้อ นะ ความลุ่มหลง มัวเมาไปตังศรีภรรยา ก็เลยลืมป้อลืมแม่นี่ ศรัทธาญาติโยมเนาะ มันก็มีเป๋นบางคนนะ มันจะเสมอไป แล้วก็ลูกที่แย่ ลูกที่แย่นั้นมีข้ออ้างเนาะ มี ข้อแก้ตัว บ่ตอบสนองความต้องการของปิตามารดาป้อแม่สักเตื้อ นี่ แล้วก็ลูกที่ดีเหรอ ฮักษาความฮู้สึกที่ดีๆ ที่ป้อแม่มารดาบิดามอบหื้อ นี่ แล้วลูกที่แย่เหรอ ทำลายความฮู้สึกที่ดี ๆ เป๋นผู้ที่ปิตามารดามอบหื้อเนี่ยนะ มันเยี่ยมฮักป้อฮักแม่มันสักหน้อย ส่งฮ่ำส่งเฮียน ส่งไปเฮียนหนังสือในบ้านในเมืองปุ้น ว่าเมืองตักกศิลา ว่าเมืองตังในเมืองปุ้นนะ เดี๋ยวก็ขอตังค์ส่งแม่มันก่อน นึกว่ามันไปเฮียนกะ ส่งหื้อติ๊กๆ อะ เป๋นว่าไปคบหมู่คบแว่น ในโฮงเฮียนก็บ่ไป อ่ะ มื้อๆ เนี่ยไปเฮ็ดเตื้อหนึ่งก็ไปกับครูถามอะ นายเขาหยังมาโฮงเฮียน อันผมได้ไปจ้วยป้อเขาขึ้นลำไยอะ อันครู ผมได้ไปจ้วยป้อแม่เขาขึ้นลำไยอะ มันมีไผอะ เอี้ย ไปจุครูทำไมอะ แล้วลูกที่ดี มีระเบียบมีวินัยตลอดเวลาเนอะ จนเป็นปกติ แต่ลูกที่แย่เหรอ บ่มีระเบียบวินัยวะ ตามใจตนเองจนผิดปกติโด ลูกที่ดีมันกำเหรอ เสียสละทุกๆ อย่าง ยามเมื่อปิตามารดาป้อแม่เจ็บป่วยเมื่อยไข้ นี่ เจ็บป่วยเมื่อยไข้ก็ผ่อกอยเปิ้นเน้อ อย่างตุ๊ลุงว่าน่ะ อุ้มลุกปลุกนอน ซักผ้าขี้สีผ้าเยี่ยว เช็ดเนื้อเช็ดตัว ป้อนข้าวป้อนน้ำเปิ้น เหมือนกับเฮาเป๋นละอ่อนแต่ก่อนนั้นน่ะ อันใดบ่ดี อันใดบ่ลำ เฮายิงงอนป้องอนแม่ ปัดขว้างเหียก็มีวะ ปัดขว้างเหียก็มี งอนป้องอนแม่นั้นบ่ลำอ่ะ ซ้ำเตื้อก็แม่ยื่นหน้าไปตี้อู่เนาะ เอาตี๋นตังหน้าอี่แม่ก็มี เอาตี๋นตังหน้า มันละอ่อน มันตี๋นมือมันต้องวุ่นวายวุ่นวายเนาะ เอาตี๋นตังหน้าอี่แม่ว่า บิลอ่อนมันไหลเด้งสาเหรอ ลูกที่แย่เหรอ มีข้ออ้างข้อแก้ตัว ยามเมื่อปิตามารดาเจ็บป่วยเมื่อยไข้ แน่ก็บ่ผ่อกอยดูแล ไปยื้อไปใจ๊ก็ยาพาราแม่น่ะ กินไปแม่ กินได้สองเม็ดเนอะ และลูกที่ดีนะ สนอกสนใจ ส่งเสริมสนับสนุนเนอะ บำรุบำรุงปิตามารดาป้อแม่หื้อป กตินี่ ผ่อกอยดูแลป้อแม่ตลอดเวลานะ ส่งข้าวส่งน้ำ ป้อนข้าวป้อนน้ำหื้อเปิ้นกิน ถ้าลูกแย่ก็บ่สนใจ สนใจใส่ใจปิตามารดาตอนตี้เปิ้น ผิดปกติ เปิ้นเจ็บเปิ้นป่วย ตึงบ่เข้าใก้นะ มันเข้าใก้ ลูกตี้ดีมีเวลาทุกเวลา นี่ มีเวลาทุกเวลา หื้อกับป้อกับแม่ เปิ้นฮ้องเมื่อวันได้เมื่อวัน ตันเมื่อคืนเต้น เอ๊ะ เมื่อคืนวัน เมื่อคืนตัน เมื่อวันได้ นี่นะเนาะ หลานเอ๋ย หมอนัดแม่อะ เอาแม่ไปส่งโฮงยาก่อนเลาะ เดี๋ยวๆ นะแม่เนอะ เดี๋ยวๆ เอาเกือข้าวหมูก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวๆ แล้วเอาซาเล้งไปส่งนะ เมื่อบิดามารดาต้องการก็เรียกใจ๊นะ เปิ้นจะไปหั้นไปนี่ก็ไป เอามาปีติยินดีกับตี้ลูกเต้าเหล่าหลานเนี่ย ไปเจอ เฮาไปกล่าวเคิงตี้วัดอื่นวัดไกล เปิ้นมีการมีงานเนี่ย เปิ้นเอาอันพยุงกะ หรือว่าเปิ้นเอาล้อเข็นใส่ป้อใส่แม่ไปแอ่วในวัด โอ้ มันเกิดปีติ เปิ้นกตัญญูเนาะ แม่ใค่ไปวัดอ่ะ เขาก็เอาใส่ล้อเข็นไปไหว้ไปสา ทำบุญ ไปก้องพวงมาลัย ไปผูกฉัตรกาแฟกุมป่ายก็เอ๊ะนะ โอ้ ปีติเนอะ พ่อแม่เปิ้นก็ใค่ไปวัดไปวา เนาะ ไป อ่ะ คนหลายแหม ไปจิ้มทบกันบุ้น โกก็ ไปวาโกบ่เนี่ย เนาะ ลูกตี้ดีมีเวลาทุกเวลาให้กับบิดามารดาพ่อแม่ เมื่อบิดามารดาพ่อแม่ต้องการเรียกใจ๊นะ ใค่ไปแอ่วหั้นแอ่วนี่ ไปส่งโฮงยุกโฮงยา ไปแอ่ววัดแอ่ววา ทำบุญสุนทาน ก็ไปส่งเปิ้น เนาะ แต่ลูกตี้แย่ลอ บ่มีเวลานะ มีเวลานะ หื้อกับพ่อแม่บิดามารดา ยามเมื่อบิดามารดาเรียกใจ๊ มีเวลานะ มีเวลานะ เฮาเซาะเบี้ยหาเงินอยู่นะ มีเวลาแล้ว ได้เงินมาแล้ว มาหาพ่อหาแม่ อี่พ่ออี่แม่มีแล้ว ไปสวรรค์แล้ว อี้ก็มีเนาะ ศรัทธา ลูกตี้ดีแล้ว ซื่อ สัตย์กับบิดามารดา พ่อแม่นะ ในการใจ๊เงินหื้อเป๋นไปต๋ามข้อตกลงกับบิดามารดา อย่างสมมุติว่าละอ่อนนั้นไปโฮงเฮียนนะ อ่ะ เมิง เอาสตางค์ไป 20 นะ ไปซื้อกิ๋นตะหน้าบ่เน่อ มันก็เอาไปซื้อกิ๋น ไปหลิ้นไปแอ่วอย่างเนี้ย ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์กับพ่อกับแม่ แล้วก็ลูกตี้แย่นี่ บ่ซื่อสัตย์ในการใจ๊เงินใจ๊ทองเน่อ ใจ๊เงินผิดปกติ ผิดประเภท อันนี้เงินไปกิ๋นข้าวน้ำข้าวตอนนี่ มันเอาไปใจ๊ตางอื่นนะเอ๊ะกะ เนาะ แล้วก็บ่เป๋นไปต๋ามตี้ ตกลงกับบิดามารดา ใจ๊เงินผิดประเภท นี่ ข้อ แล้วต่อไป สถานที่ใด สถานที่ใดตี้มนุษย์บ่มีอยู่มาก่อนเป๋นเวลาปันปันปี๋ แสดงว่าสถานที่นั้นเป๋นสถานที่ เป๋นสถานที่นั้นนี่ วิบัติ วิบัติมาแล้วในอดีตนี่ ศรัทธา นะ มันก็วิบัติมาในอดีต เฮามากึ๊ดผ่อ อย่างภูเขาไฟระเบิดเนี่ย ลุงเอ้ย แล้วใผจะไปอยู่หั้นนะ ตี๋นดอยนะ กันเวลาวาลานะ วาลามันจะไหล ลาวากะ ลาวามันไหลออกมา มันไหม้หมดโอ้ ศรัทธา ตกน้ำมายังดับนะ อันลาวาเนี่ย ปื้นทะเลก็มีวะ แต่ตี้มันไหลออกมานะ มันฮ้อน มันก็ เฮาผ่อมันเดือดบุบบุบบุบอะ ผ่อเนาะ ลุง ผ่อในโทรทัศน์อะ มันเดือดบุบบุบ เพราะว่าภูเขาไฟระเบิดนะ มันผ่ออย่างบอกไฟแล้วมันพลึบมันขึ้นมานะ โอ้โธ่ มันขึ้นมาหมดนะ หกก็ได้อย่างอี้อะ แต่วิธีน่ากลัวเนอะ ก็ก่อนลาวามันก็ไหล มานะ ไหลไปถึงไหนก็มันก็ไหม้ไปถึงหั้นนะ เนี่ย ใผจะไปอยู่หั้นเนาะ แล้วไปมันปอนะ ควันมันนะ ตี้มันระเบิดมานะ มันเป๋นอันขี้ฝุ่นเน่อ มันว่า ปกหอหย่อเฮือนเปิ้นบ่ดีจั่ว เอามาตากผ้าตากครัวนี่บ่ดีอะนะ ตางบ้านเฮาเมืองเฮามันจะมี มันมีเมืองนอกโอ้โห ภูเขาไฟระเบิดนี่นะ แล้วสุดท้ายแล้ว ลุงนะ สุดท้ายแล้ว บิดามารดาเป๋นเพียงผู้กำเนิด คือพ่อแม่เป๋นผู้เกิดหื้อเต้าอั้นน่ะ ดูแลเลี้ยงดูบุตรธิดาได้แค่บางเวลาเนี่ย แต่ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย เพราะว่า เป๋นธรรม ธรรมะเป๋นเจ้าของชีวิตบุตรธิดา สามารถกำกับกำหนดควบคุมบุตรธิดา ทุกขณะลมหายใจ นี่ ศรัทธา เนี่ย จบลงไป โอ้ กำเปิ้นเลิกเนอะ กำของต้านเจ้าคุณนะ พระเดชพระคุณต้านเจ้าคุณประชานาถเนี่ย ประชานาถมุนีนะ ศรัทธา เป๋นกำดีตึงนั้นนะโยมเด้อ ความจริงมันก็บ่ใจ้ยาว ตุ๊ลุงแหม่เอาไปอะ แหม่เอาไปแถมเองอะนะ ไปแก้ง่อมนะลุงนะ แก้ง่อมไปกึ๊ดนัก ว่าไปอั้นเถอะ เป๋นกำอันนี้ก็ปดตัวเป๋นธรรมผูกเหมือนกั๋นเนี่ยเนาะ ศรัทธาญาติโยม แต่ว่าเมื่ออี้เฮาก็ปิ๊กเถิงบ้านเถิงจองกั๋นแล้วกั๋นนะลุงเนาะ ไปวันพุธที่ศรีคีรีนะ ว่าเมื่ออี้นี่ปิ๊กกั๋นเถิงบ้านเถิงจองกั๋นแล้วนะ เพราะว่าไปปะกับปี้กับน้องศรัทธานะบุญ แต่ว่านี่สักเสิญเยินยอนะครับ ปออาจ๋ารย์เปิ้นเวนตานนะ จื้อเปิ้นหยัง วิทยาอีกอะฮะ วิทยามาริวันนี่ก็ปี้หนานน่ะ ไปอยู่ปุ้นเป๋นปอจ๋ารย์ตาขามปุ้นนะ โธ่ เปิ้นเวนตานม่วน กล่าวกำเวนตาน ศรัทธาก็ได้ยินอยู่กั๋นนะ เปิ้นถ่ายทอดลอ มีตึงภาพตึงเสียง มีตึงภาพตึงเสียง ก็เนี่ยเนาะ ศรัทธาก็ฝึกฝนไว้นะ อาจ๋ารย์นี่หา ยากเหมือนกั๋นเนอะ ศรัทธา มัคคนายกนี่นะ บุคคลนี่เป็นบุคคลสำคัญ นำกินนำตานโด บางเทื่อบางทีตุ๊เจ้ายังว่าตวยอ่ะ ว่าตามเนอะ อิมานิ เนี่ย ตุ๊เจ้าก็ว่าตวยนี่ นำกินนำตานโด อย่างคนก่อนนั่นน่ะ เคยไปวัดสักเทื่อ คนเฒ่าพ่อจายนี่ก็ โอ้ คนเฒ่าแม่หญิงก็ สูย่ำไปวัดเหพ่อง ตุ๊ลุงก็ตวงหาอยู่หั้นน่ะ ไปลอ ไปแอ่ววัด ไปว่า ไปอู้กับตุ๊ลุง ไปทำบุญก็ได้ดู มีหั้นวันหนึ่งมันก็อดได้ แต่งข้าวกล่องให้แก่นนี่ก็ไป จะไปทำบุญเนาะ ที่ตุ๊ลุงปุ้นน่ะ ไปถึงวัดหาฮู้ไม่ว่าใน วัดหั้นมีแม่ขามามาก่อนหน้าแล้ว เนี่ย แม่ขามาก็เหมือนกันน่ะ มันก็เคยมาวัดสักเทื่อ แม่ขามาน่ะ ตุ๊ลุงก็หันว่าสองคนนี่เขาก็เคยมาวัดมาวาสักเทื่อ ก็ดีละ อ่ะ สูเขามาน่ะ บอกเขามาก็ดีละ อ่ะ ก่อนที่จะเอาปอนนี่เขาก็ต้องอ่านกล่าวกำถวายกันเนาะ นะ ว่าตามจ้าง ว่าจ้าง อ่ะ เดี๋ยวตุ๊ลุงถวายแล้วนำไปนะ แล้วก็ว่าตวยเนอะ นะโมตัสสะดู นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าสามเทื่อ ปุตโต ว่ากันตึงญิงตึงจาย ปู่พุ่มก็ว่า ย่ามาก็ว่าน่ะ พ่อจายนี่จะปู่พุ่มดอก ปู่พุ่มจะปู่พุ่มมา นะโมสามจบ เอาว่าตามเนอะ อิมานิ ย่ามาก็ว่า อิมานิ ปู่พุ่มว่า พอหน้าตุ๊เจ้าโมโมอ่ะ เอาว่าล่ะ ปอกย่อมว่าล่ะ อิมานิ เอาว่าล่ะ เอาว่าทำไม เอา อิมานิ ย่ามาก็ว่า อิมานิ ปู่พุ่มก็ว่า พอหน้าตุ๊เจ้าโมโมนี่ บทที่สามก็ อิมานิเนี่ย ไอ้พรหมนี่ คนมันเคยไปเนาะ อิมานิเนี่ยมันเป็นอันกำบาลีบ่เนาะ ปู่พุ่มบ่นึกว่าเปิ้นฮ้องกะหา อิมานิก็ปู่พุ่มอยู่นี่ ทุกคนมันว่าไอ้เนาะ จุ่มไปบ้านพุ่นน่ะ ตุ๊เจ้าก็ได้อะ หันเฮามาวัดมาวาสักเทื่อ ห้ามหากะ อิมานิ อิมานิ ก็ไอ้พรหมอยู่นี่ ดึงคนยังว่าไอ้พรหมนี่ คนมันบ่เคยเข้าวัดเองอะเนาะ เอามาเสริมหน่อย ศรัทธาญาติโยม เบิ่งคลายเครียดกันนะ เล่าสู่จู้กันฟังเนาะ วันนี้ก็ได้มาเข้ารายการกัน เดี๋ยวตุ๊ลุงจะหยอบย่างกินน้ำอีกสักกำกันเนาะ ก็เดี๋ยวจะเอาข้อคิดตางอันคนเฮาเกิดวันใดนะ มันจะว่าไปทำนาย มันจะว่าเป็นอันหมอดูหมอเดานะ เฮาเกิดเดือนใดเดือนใด เปิ้นจะมีอุปนิสัยใจคอกา น้ำจิตน้ำใจกาเนี่ย ตั้งแต่มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภาเนี่ย ก็เดี๋ยวจะเอามาว่ากันฟังนะ แล้วก็ข้อคิดนำบางอย่างหลายอย่างด้วยกันเนาะ ก็เดี๋ยวถ้าฟังในโลกเนอะ ไปเฝ้ารับด้วยนะ ก็เดี๋ยวก่อน ลุงหยอบย่างกินน้ำให้กำก่อนเนอะ พักเบรก พักเบรกเจ้า เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็พักเบรกเนาะ พักเบรกแล้วก็จิบน้ำลงคอ เตียวไปเตียวมา พอนั่งเมินเนาะ ย้ายบาทใครกำอย่างนี้นะ เรียกว่าเป็นการที่ว่า ยืดเส้นยืดสายเอ้ยกะสะนะ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยก็มานั่งอู้นั่งจา ในชั่วโมงที่สองให้กับศรัทธาญาติโยมได้มาฟังกันเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ วันพูกนี้ วันนี้วันที่ 11 นะ ศรัทธาญาติโยม แล้วก็เป็นเดือนที่ 11 ด้วยนะ เดือนพฤศจิกาเนี่ยนะ วันที่ 11 แล้วก็เดือนที่ 11 แหมตวย วันนี้มีการมีงานทางใดเด้ โอ้ย แต่ว่านี่ซ้อนกันนะศรัทธา มีหลายตี้หลายตาง หลายวัดหลายวาที่เปิ้นมีการมีงานน่ะเด้ มันสุบจับกันน่ะศรัทธา เฮาก็ คิดว่ามี มันเป็นอันอย่างใดฮะ วันธรรมดานี่เปิ้นก็ว่า มันเป็นวันเสาร์วันติ๊ดนี่เปิ้นหยุดกันน่ะ ตุ๊ลุงเอ้ยนะ เปิ้นก็เลย มันก็เลยแต๊ดกันน่ะเนี่ย อีเก้นะ หัวหน้าอีเก้กา ปาดกองกองวงกาเนี่ย บอก โอ้ย ก็วันธรรมดา สูเขาเยียะเอาไอ้ดอก ว่าวันนี้เอาสามตี้กันเนี่ย ก็เปิ้นก็คาได้วันเสาร์วันติ๊ดน่ะเนาะ กันถ้าว่าเป็นประเพณีนี่ แต่ตึกไหนตึกหั้นกะ อย่างว่าวัน 8 ค่ำเนี่ย ประเพณีวันนั้นนี่นะ อันนั้นไปอย่างหนึ่ง เปิ้นสุบจับไหนเอาหั้นน่ะ แต่อันนี้มันอันนี่ศรัทธาเอ้ย เนาะ อย่างแต่วานี่กันว่าตุ๊ลุงได้ไปกู่เนี่ยสี่ตี้กันนะ บ่ว่าจะเป็นปุ้นเมืองลี้ เมืองลี้เปิ้นก็มานิมนต์เหมือนกันนะ ไปที่วัดพระธาตุดอยขุมเงินก็งานกฐินเหมือนกันนะ ของครูบาโต มาทางเพ้ก็พวกวัดกู่งูเหลือม แต่อันกู่งูเหลือมก็ไป ทักษิณาเปิ้นกำแล้วเนาะ วันแต๊ก็บ่ได้ไปกับเปิ้นสักกำเนี่ย แต่ที่ตุ๊ลุงโอพวกนั้นเนาะ ยี่เฉียง แต่พอดีวัดใหม่เชตวันพวกนั้นน่ะ เนี่ยเปิ้นก็หล่อพระเจ้าตวย บ่ได้ไปเปิ้นสักกำ ก็ไปพวกที่พุทธศรีคีรี อาจารย์วรรณชัยนี่ เอา ก็เปิ้น เปิ้นนิมนต์ประจำปีเนาะ ก็งานบุญกฐินก็ประจำปีที่ไปหั้นน่ะ ก็คนนักคนหลายอยู่ ศรัทธาญาติโยมเนาะ แล้วไปเป็นงานเป็นงานเด้อลุงเด้อ งานบุญงานกุศล กันแล้วไปก็โล่งอกโล่งใจ โล่งอกโล่งใจ วันพุธนี่ก็จะมีแถมปุ้นที่วัดไร่พัฒนาราม ของตุ๊ลุงชัย พระครูวิจารณ์ธรรมทัศน์ เจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต 3 เขตตุ๊ลุงเขานี่กะ อันนี้เป็นผู้ปกครองตุ๊ลุงเขาลูก เป็นเจ้านาย แต่ตุ๊ลุงได้ไป เฝ้าวัด หลวงพ่อเปิ้นไป ก็งานบุญกฐินนี่แหละศรัทธา วันที่ 12 ผัวเนาะ ที่วัดไร่พัฒนาราม วันที่ 13 เนี่ยปุ้นวัดแม่ฮ่องไคร้ อันนี้ได้ไปเนอะ มันจะไปฮับตานนะ ไปตาน ตุ๊ลุงแดงพระครูชลธารพิทักษ์นะ ก็นัดกับตุ๊ปี้วันใหม่แล้ว ตุ๊ปี้ ผมบ่มีรถนะ ถ้าตุ๊ปี้มาฮับผม ผมก็จะไป โอ้ ไปครับ ไปครับลุง ผมจะไปฮับตุ๊ลุงยองนะ ก็จะไปตานกฐิน ที่วัดแม่ฮ่องไคร้เนาะ ของตุ๊ลุงแดงครับพุ้นนะ ใผอยู่ละแวกใกล้เคียงที่ไหนก็ไปเนอะ ไปกินไปตานกันนะ สำหรับงานบุญกฐิน เหลือแต่บ่กี่วันนะ วันที่ 15 ก็สิ้นสุดแล้วเนอะ วันที่ 15 นี่ก็วันเดือนยี่ปิง ตึกเที่ยงคืนเนอะ ก็จะสิ้นสุดงานบุญกฐินกันต่อไป ต่อจากหั้นไปก็จะเป็นงานปอยหลอปอยโหลงไป ตั้งธรรมโหลงก้าอีกเนาะ งานประเพณี งานตั้งธรรมโหลงก้า งานเดือนสี่ปิงก้า ตานข้าวใหม่อีกเนาะศรัทธา เอาละไปอู้นักละตัวเอ้ย ว่าหยัง จะว่าอันนี้กันเนอะ ใผที่เกิดเดือนใดนะ เอาเกิดเป็นเดือนเนาะ มกรา กุมภา มีนา ลองฟังผ่อเนอะ อันนี้นะ ลองฟังผ่อเนอะ ข้อคิด อันนี้เป็นตัวจ่วย เอ้า ฟังผ่อ บุคคลใดที่เกิดเดือนมกรา เปิ้นว่า เป็นคนมีความคิดรอบคอบดีมาก ความคิดมาก รอบคอบคิดมาก ชอบสะสม แล้วก็ประหยัด ประหยัดทะเยอทะยาน เนี่ย ชอบเอาชนะ อดทน ชอบเอาชนะอดทน เชื่อมั่นในตัวเอง เนี่ย ไม่หงุดหงิด เนี่ย เจ้าระเบียบ เนี่ย อีนะ ขนาดเดือนแรกนะ มกราเนาะ ต่อไปเดือนที่ 2 กุมภา ใผที่เกิดกุมภาฟังตะนี้นะ เป็นบุคคลที่ร่าเริง นะ เพื่อนเยอะแยะ แต่เพื่อนแท้น้อยเนี่ย แล้วก็ชอบยิ้มแย้มแจ่มใส ชอบทำให้คนอื่นมีความสุข จ่างอู้จ่างจ๋า ตี๋หน้าเก่ง ว่าหั้น เปิ้นว่า เป็นคนเป็นตัวของตัวเองสูง เป็นตัวเองสูง ชอบอิสระ เนี่ย แต่เอาแต่ใจ เนี่ย อันนี้กุมภา ต่อไปเดือนมีนา ใผเกิดเดือนมีนาฟังตะนี้ ชอบหันใจ๋คนอื่นเนอะ เนี่ย มีใจ๋โอบอ้อมอารี เข้ากับคนง่าย เกยคนโวย ปรับตัวได้ดี ขี้เหงาอะนะ อ่อนไหวง่าย ขี้หงุดหงิด บางทีก็เจ้าอารมณ์ อารมณ์แปรปรวน เปิ้นว่าปากร้ายบ้าง แต่รักคนง่าย ขี้ลืม ขี้ลืมนิดหน่อย นี่ก็ มีนา ต่อไปเมษาเนอะ เมษา ใผเกิดเดือนเมษา เดือนปีใหม่สงกรานต์ ก็เป๋นอย่างอี้เนอะ เป๋นนิสัยเหมือนเด็กว่ะนะ อยากฮู้อยากหัน เบื่อง่าย ก้าได้ก้าเส จู้จี้ ไม่ชอบเอาใจใคร ชอบอิสระ หึง แล้วก็หึงละหวงคนรัก ขี้โมโห หงุดหงิดง่าย จู้ อันนี้ไปทั้งแบบเนี่ย เกิดว่าได้แต่หลง ต่อไปคนที่เกิดเดือนพฤษภาคมเนี่ย เดือนพฤษภานะ ทำเพื่อ คนอื่น เนี่ย อดทน ดื้อรั้น นิ่งๆ เนี่ย ก็คือเป็นคนดื้อรั้น นิ่งๆ บ่ค่อยแสดงออก โขดยาก แต่ก็โขดนาน เนี่ย ถ้าโขดเกตมานะ โขดนานด้วย แล้วก็ฮักสวยฮักงาม ประหยัดเนอะ อ่อนไหวต่อความฮัก ฮักแล้วทุ่มเทมากทุกอย่าง เนี่ย อันนี้เป๋นเดือนพฤษภากั๋นเนาะ ต่อไปเป๋นเดือนมิถุนานะ ใผที่เกิดเดือนมิถุนาฟัง เป๋นคนฉลาดมากว่า คิดอะไรเร็วกว่าชาวบ้าน ดู ชอบคิด ชอบพูด ชอบเขียน มีหยังเข้ามาสองอย่างนี่นะ มีอะไรเข้ามาสองอย่างเสมอ มีหยังแก้ปัญหาเก่ง ชอบเปลี่ยนแปลง เป๋นคนตรงแล้วก็เอาแต่ใจหน่อย ขึ้นไม่ห่อยหน่อยนะ แล้วต่อไปคนเกิดกรกฎาคมเนอะ คนที่เกิดกรกฎาคมอ่อนไหวต่อความฮู้สึก บ่ไว้ใจ๋ใผ ฮักครอบครัว ชอบอยู่บ้านเนาะ ข้างนอกดูแข็งกร้าว แต่ตังในบ่ใจ้ แล้วก็อดทน ชอบ ใส่ใจ๋คนอื่น เนี่ย ชอบช่วยเหลือคนอื่น เนี่ย นี่ก็ดีไปนะ ต่อไปเป๋นเดือนสิงหาเด้อ สิงหาคม เป๋นคนที่เกิดมาเดือนสิงหานี่เป๋นคนฉลาดปราดเปรื่อง แล้วก็แต่หยิ่งในศักดิ์ศรี บ่ยอมใครง่ายๆ เนอะ นี่นะ ชอบเป๋นผู้นำ นี่ ชอบเป๋นป้อหลวงกำนันเนี่ยเนาะ ชอบอิสระ เจื้อมั่นในตัวเอง แล้วก็ขี้หงุดหงิด ใจ๋ฮ้อน แต่ว่าจริงจังกับชีวิต หาเงินง่าย จ่ายเงินเก่ง โอ้ จู้ หาเงินง่าย จ่ายเงินเก่ง ต่อไปหลง คนที่เกิดเดือนกันยายนฟังทางนี้ เป๋นคนที่มีเสน่ห์ว่ะ เนี่ย เอาแต่ใจ เอาใจยากนะ ผีเข้าผีออก ผีเข้าผีออกว่าลง อันนี้ว่าไปตามนั้นเลยนะ ผีเข้าผีออก สอบนะโมเนี่ย จุกจิก ฮักไผต้องใจ๊เวลา ขยันทำมาหากิน ประหยัด ช่างพูด รักใครรักจริง นี่ ดีกำลุนเนี่ยเนาะ ฮักไผก็ฮักแต๊ ต่อไปคนที่เกิดเดือนตุลาคมเนี่ย เดือนเนี่ยนะ เดือนตุลาเนี่ยนะ เปิ้นว่าเป็นสุภาพ เป็นคนที่มี สุขภาพสะอาด น่าฮัก โน้มน้าวจิตใจคนอื่นได้ดีนักแล เป็นคนตรง มีเสน่ห์ รักสวยรักงาม สนุกสนาน เปิ้นว่าฮักง่ายหน่ายเร็ว ดื้ออีโด ก้าวร้าว อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง นี่ มันก็มี มีดีในตัวนะ สะดาเนาะ ต่อไปไผที่เกิดเดือนพฤศจิกายน เป็นคนที่ลึกลับเนี่ย ไม่สนิทจริงจะไม่เล่าเรื่องเบื้องหลังให้ใครฟังเป็นอันขาด นี่ เก็บความรู้สึกได้ดี มีใจ เพราะว่า ไว้ใจคนยาก เก็บความรู้สึกได้เก่ง ไว้โต ประชดเก่ง แล้วก็พูดแรง ขี้งอน เอาแต่ใจ เอาแต่ใจ อันนี้ก็ไปทั้งอย่างหนึ่ง สุดท้ายเดือนธันวาคมนะ เป็นคนที่ชอบออก บ้านออกจอง เปิ้นว่าเป็นคนที่ชอบออกนอกบ้าน มักโจกดี มักโจกดีเรื่องเงิน อารมณ์ดี ขี้ลิ้น เนี่ย ชอบอู้ ชอบพูดนะ หื้อคำปรึกษาได้ดี นะ ฉลาด รอบคอบ แก้ไขปัญหาเก่ง จริงใจ ไม่ชอบแฟนขี้งก จบ ศรัทธาญาติโยม ฟังเอาม่วนนะ ตุ๊ลุงจะเป็นหมอดูหมอเดาอย่างนี้นะ อันนี้เปิ้นส่งมาเนาะ ขอบคุณพี่นันพลเนอะ เปิ้นส่งมาก็ อันนี้ก็ว่าไป เนี่ย เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย จบไปตามตอนหนึ่งเนาะ โตจุ๋ย เกี่ยวกับเดือนเกิดเนอะ ตั้งแต่มกราถึงธันวานะ จับอกจับใจพ่องจ๋า บางพ่องก็จับอกจับใจก็ อันนี้ก็เปิ้นว่าไปตามนะ นะ ว่าไปตามเนื้อหา เนื้ออันของอันน่ะ ปฏิทินเนาะ ปฏิทิน อ้าว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ฟังกันไป ตั้งใต้ตั้งเหนือ ว่าเดี๋ยวนี้ก็ เวลาก็ยังเจ๊าอยู่ ตุ๊ลุงก็เอานี่มาว่าแหมกำหนึ่งก่อนเนาะ ศรัทธา มันออกมาในไลน์ เป็นอันกำมันนี่เด้อ หอมมันในไลน์อินเทอร์เน็ต เปิ้นว่าเพิ่ง มีคราวหนึ่งเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้า นะ เปิ้นประทับอยู่ตี้พระนครสาวัตถี ในสมัยนั้นเนี่ย พระเจ้าปเสนทิโกศลนะ พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่เปิ้นออกในธรรมมหาวิบากแล้วเนาะ ก็สมัยนั้นพระเจ้าปเส นทิโกศลเนี่ยเปิ้นเสวยพระสุธาหาร พระสุธาหารหุงโดยข้าวสาร 1 ทะนานว่ะนะ เปิ้นให้กินข้าวไว้กันเนาะ กินข้าวนักจ้ะ 1 ทะนาน ครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลเสวยแล้ว ก็รู้สึกว่าอุกกั๊ดต๊องอ่ะ อึดอัดว่ะ แล้วก็เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงตี้ประทับเนอะ ครั้นแล้วก็ถวายบังคมพระผู้มีพระภาค แล้วก็ประทับนั่ง ณ ตี้อันควรส่วนข้างหนึ่งนี่นะ ลำดับนั้นเนาะ ก็มันอืดต๊องเนาะ กินนักอ่ะ โภชเนมัตตัญญุตา ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงฮู้เนาะ ทรงทราบว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลนั้นได้เสวยพระกระยาหารแล้วก็อึดอัดอ่ะ อึดอัดใค่กินนักล้ำไปจ้ะ อาหารถูกปากอะเนาะ จึง จึงได้ทรงภาษิตพระคาถาในเวลานั้นว่า มนุษย์ผู้มีสติอยู่ทุกเมื่อ ฮู้จักประมาณในโภชนะตี้ได้มา ย่อมมีเวทนาเบาบาง เขาย่อมแก่จ๊า ครองอายุได้ยืนนาน เปิ้นว่ากินข้าวน้อยๆ พ่องเนี่ยนะ เปิ้นว่าจะบ่มีเวทนา มีเบาบางเนี่ย แล้วก็คือว่าจะแก่จ๊า อายุจะยืนนานนี่กันเนาะ ในสมัยนั้นนี่มาณพจื่อทัสสนะนะ สุทัสสนะ อันนี้ก็เป็นคนของพญา พญาปเสนทิโกศลเนี่ย ก็ยืนอยู่เบื้องพระปฤษฎางค์นะ พระเจ้าปเสนทิโกศลนะ เปิ้นก็ยืนอยู่ใกล้ๆ เลยเนาะ ลำดับนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลก็จึงตรัสแก่สุทัสสนะ มาณพว่า มาณพมารับคำสั่งเด้อ เจ้าจงรับคำสั่งมาเถิดนี่นะ เจ้าทัสสนะจึง เจ้าจงเรียนภาษานี้ในอันสำนักพระผู้มีพระภาคเด้อ เฮนคาถาน่ะ ตี้เปิ้นเอ่ยออกมาเจ้าน่ะ เฮนคาถานี้เด้อ ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วเจ้าจงกล่าวในเวลาเฮาบริโภคอาหารแต่ละมื้อนี่นะ แต่ละคาบนี่เนาะ เฮาก็จะได้หื้อนิตยภัตแก่ท่าน แก่เจ้าวันละ 100 กหาปณะทุกวันเลยเห็นบ่ สุทัสสนมาณพพร้อมรับสนองเนาะ ในพระดำรัสของพระเจ้าปเสนทิโกศล ว่าเป็นพระมหากรุณาอย่างยิ่งเน้อนะ พระพุทธเจ้าข้าเนี่ย อย่างยิ่งละ แล้วก็ดังนั้นเนี่ยข้าเนี่ย เวลาว่าคาถานี้นะ เวลา แล้วก็เฮนพระคาถาในสำนักพระผู้มีพระภาค กล่าวในเวลาตี้พระเจ้าปเสนทิโกศลกำลังจะเสวยพระกระยาหาร แล้วก็สุทัสสนมาณพก็จงมากล่าวอันนี้เด้อนะ มนุษย์ผู้มีสติอยู่ทุกเมื่อ ฮู้จักประมาณในโภชนะตี้ได้มา ย่อมมีเวทนาเบาบาง เขาย่อมแก่จ้า ครองอายุได้ยืนนานเนี่ย ว่าทุกคาบทุกมื้อเลยนะ เปิ้นก็จะได้ลดหล่อนผ่อนไป บ่กินข้าวหนักไอ้นะ บ่เสวยพระกระยาหารหนักไอ้นะ ครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงดำรงอยู่ โดยมีพระกระยาหารหนึ่งทะนานข้าวสุก ปิ้นอย่างมาก ปิ้นลำดับมา นะ ลำดับในกาลต่อมา พระเจ้าปเสนทิโกศลมีพระวรกายกระปี้กระเป๋าดี โอ้ เปิ้นกินข้าวน้อย เปิ้นลดความอ้วนเปิ้นจ๊ะ แล้วก็ทรงลูบพระวรกายด้วยฝ่าพระหัตถ์ ทรงเปล่ง อุทาน พระอุทานนี้ในเวลานั้นว่า โอ้ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงอนุเคราะห์เฮาโดยแท้ โดยประโยชน์ทั้งสองเลยเนอะ นี่นะ คือเปิ้นนึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า คันเฮาบ่มีเปิ้น บ่เอาคาถาเปิ้นมาต้อง กินข้าวทุกมื้อนี่นะ เฮาก็รูปร่างก็คงจะบ่กระปี้กระเป๋าอย่างอี้เนอะ ก็จะตุ้ยจะอึดอัดเยอะไอ้เนาะ โดยเปิ้นหื้อประโยชน์เฮาทั้งสอง สงเคราะห์เฮาโดยประโยชน์ทั้งสอง คือประโยชน์ภพนี้และประโยชน์ภพหน้า เนาะ จบซะละ มันบ่ยาวซะละเหือเนาะ อันนี้ในการบริโภคเนอะ บริโภคข้าวน้ำโภชนาหาร โภชเนมัตตัญญุตา กินหมอกพอสมควรนะ เฮากินหนักก็อึดอัดนะ เฮากินน้อยก็ตุ๊ก เพราะว่ามันกินบ่อิ่ม เวลาเฮากินหนักก็ตุ๊ก เพราะว่ากั๊ดต๊องเอ้กันเนาะ อาหารการกินนี่ก็โดย อายุเนาะ โดยชีวิต เฮาอยู่โดยชีวิต โดยอาหารการกิน กินข้าวกินน้ำนะ เวลาว่าเฮากินข้าว ก็หื้อปอ เปิ้นว่าหื้อปอตานน้ำแม่นนะ กินข้าวหื้อปอตานน้ำ เปิ้นหื้อไว้ตานน้ำ กินข้าวหื้อไว้ตานน้ำ บางคนเนี่ยนะ กินหนักล้ำไปนี่ ลุกปอบ่ได้เนี่ย เอาน้ำมาให้กำลอย เปิ้นเนี่ยไว้ตานน้ำเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เนี่ย เปิ้นว่ากินกับตานเนี่ย เปิ้นมาเปรียบเทียบดู กินตาน ตานเอามาจั่งกันผ่อนี่ กินนี่กับตานนี่ มันหนักไปทางกินปุ้นเฮ้ย ตานแต๊นี่ก็มันก็ปอเต้าได มันหนักไปทางกินปุ้น เวลาลุกมาเจ๊า 3 โมง 4 โมง 5 โมง ทะโลเสียน แล้วจะนึ่งข้าว แล้วจะสุมไฟนึ่งข้าว แล้วจะกินตำแล้วอย่า อันตานนี่ก็มึนๆ นี่ก็มีนะ ก็มีตามโอกาสเวลานะ เปิ้นว่ากินกับตาน กินตาน ตานไป อันนี้ธรรมคำเนอะ พุทธิธรรมคนเดิม จิตของเปรตผี บ่มีเครื่องมือทำความดี แน่ เปิ้นจะได้ปิ้นคติธรรมเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็เอามาเผยแผ่หื้อศรัทธาได้ฟังกันเนาะ ฟังแก้งอมแก้เหงากันไปเนอะ เวลาตายไปแล้ว ถ้าดวงจิตมีความโลภเป็นตัวเด่น ตัวนำ ก็เป็นเปรตไปเนี่ย บ่สามารถทำคุณงามความดีได้ ตอนนั้นก็มีแต่หยัง ว่าตอนนั้นก็จะมีแต่ความหิวนะ เปรตนี่มันมีความหิวเนาะ หิวนี่นะ ความอยากจะได้ อยากจะได้กิน อยากอย่างเดียวนะ จะอยากอย่างเดียวอะนะ ถ้าจิตมีความสงบสุข ก็จะปิ้นเทพเนอะ นี่ จิตก็จะปิ้นเทพไป มีรูปทิพย์ เสียงทิพย์ แล้วก็หื้อสัมผัสเหมือนตอนตี้นอนหลับฝันดีอะนะ ตอนหลับฝันดี ตอนนั้นจิตก็ปิ้นเทพได้นะ เวลานอนหลับฝันฮ้าย จิตก็ปิ้นเปรต ปิ้นนรก ว่าคันเฮาฝันฮ้ายนะ ตอนนั้นก็บ่ได้ใช้ร่างกายนะ ก็บ่มีร่างกาย จิตก็ยังทำงานได้ ร่างกายเป็นเพียงเครื่องมือไว้เสพรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะชนิดหยาบ ซึ่งมีอยู่สองภพคือมนุษย์และก็เดรัจฉานนะ ส่วนว่าภพอื่นจะเสพของทิพย์ที่ดีและก็บ่ดี นี่ พวกเปรตนะ เปิ้นว่าพวกเปรตนี่เสพของทิพย์ที่ บ่ดี ก็คือความหิว ความกระหายนะโยมเนอะ ความหิว ความกระหาย พวกนรกเสพความฮ้อนนะ ความเกลียด ความจัง ความอาฆาตพยาบาทมาดร้าย ของพวกอสุรกาย พวกอสุรกายนี่ก็จะเสพความหวาดกลัว หวาดกลัว พวกเทพก็จะเสพรูปทิพย์ เสียงทิพย์ พวกพรหมก็จะได้เสพความสงบเนอะ พรหมเนี่ยจะเสพความสงบ ถ้าได้ฌานจิตจะเป็นพรหมนะ ส่วนพระอริยะเจ้า มีปัญญา มี วิปัสสนา มีไตรลักษณ์ จะเสพความสงบแบบปัญญาอบรมสมาธิ ตัดกิเลส ทำจิตหื้อสงบได้ด้วยปัญญา ศรัทธานะ ละสักกายทิฏฐิได้ ละความสงสัย วิจิกิจฉา ละสีลัพพตปรามาส แปลว่าความหลงติดในพิธีกรรมต่างๆ ที่กึ๊ดว่าทำหื้อพ้นจากเคราะห์ พ้นจากกรรม หรือว่าเจริญ หื้อเจริญก้าวหน้าได้ เช่นพิธีบวงสรวงเทพเจ้า ก็ดี ปูจาราหู หรือว่าเป็นสีลัพพตปรามาส บ่ฮู้ความ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าความเจริญ หรือว่าความเสื่อมอยู่ที่กรรมนะ คือการกระทำ ทำดีก็เจริญ ทำชั่วก็เสื่อม นี่ แล้วก็ส่วนที่กำลังเสื่อม หรือเจริญอยู่ในขณะนี้ เป็นวิบากกรรมอะ คือผลของการกระทำ กระทำดี ความชั่วนะ เพราะว่ากระทำดีหรือว่าความชั่วก็ได้ รับ จะได้ทำมาในอดีตก็ตาม จึงบ่ต้องไปบวงสรวงละนะ เพราะว่าบ่ต้องไปหาดูหมอดูหมอเดาหยัง บ่ต้องไปเปลี่ยนจื่อเปลี่ยนทรงผมหยัง บ่ต้องไปเปลี่ยนนามสกุลหยัง หื้อเสียเว ลาเปล่าๆ นี่ ก็ขอหื้อเฮามีพฤติกรรมที่ว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ก็คือทำดีตามปกติไป ถ้าเฮาทำดีนะ อยู่ที่ไหนมันก็ตึงดี บ่ต้องไปเปลี่ยนจื่อนะ จื่อนี่มันเป็นมงคลนะ อีนะ โอ้ จื่อป้อจื่อแม่ที่เปิ้นตั้งมานะ ดี นักแลเนอะ จื่อมันงามมาตุ๊ ใครเปลี่ยนนะ เปลี่ยนไปเหอะ เป็นศรราม เปลี่ยนจื่อใหม่อ่ะ จื่อเกี๋ยวจื่อคำเนี่ย โอ้ บ่าเดี๋ยวนี้บ่ใคร่มีเนอะ ศรัทธา มันมีเพราะเหตุใด เพราะว่าจื่อสมัยเมื่อเก่าเนี่ย แม่เกี๋ยวแม่คำมาแม่จู บ่ใคร่มีอ่ะ อีมา อีปิ้ง อีสา อีเนี่ย อีนะ อีเขียวเนี่ย เมื่อก่อนมีดู เปิ้นตั้งจื่อแบบจาวบ้านจาวบ้าน บ่าเดี๋ยวนี้พอตัวน้องแองจิล่า น้องก็อดซิลล่า มันเปลี่ยนไปดูเนาะ อันนี้ก็คือ เป็นข้อคิดวันนี้เนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เอามานำเสนอให้ศรัทธาได้ฮู้ได้ฟังกันเป็นลำดับต่อไป แล้วก็ยังมีแถมอยู่เนอะ ศรัทธาญาติโยม ติ๊กติ๊กไว้ ก็เอามาเล่าสู่จู้กันฟังเนอะ ศรัทธาอยู่ตางใดก็ฟังกันไป อันนี้เป็นข้อคิดเนอะ ข้อคิดหยัง ข้อคิดของท่านพระอาจารย์เปิ้นฝากมานะ เปิ้นว่าในแต่ละวันคนเฮานี่ มี ทั้งรวย มีทั้งจน นี่ บางครั้งเฮาก็เป็นคนรวย บางครั้งเฮาก็เป็นคนจน ขึ้นอยู่กับว่าเฮาเปรียบกับไผนะ เฮาเทียบกับไผ หรือว่าเฮาเนี่ย เอา หยังไปเทียบ เทียบเงิน เทียบทอง หรือว่าเทียบรอยยิ้ม บางทีรวยเงิน บางทีรวยทองนะ รวยเงินรวยทอง แต่บางคนเนี่ย แต่จนรอยยิ้ม แต๊กันเนาะ บางคนเนี่ย บ่โตคนร่ำคนรวยนี่ แต่จนรอยยิ้ม บ่ยิ้มแย้มแจ่มใส แป๋งคอตั้งว่านี่ นั่นนี่เปิ้นเรียกว่าเป็นอันเชิดนะ มา บางทีจนเงิน บางทีก็จนทอง แต่ร่ำรวยรอยยิ้ม เนี่ย สยามเมืองยิ้มเนอะ ว่ารอยยิ้มเนี่ย บ่โตลงทุนน้อย แต่ได้กำไรนักนะ ยิ้มเต๊อะลง ยิ้ ม แต่บ่ายิ้มวันค่ำเด้อ บ่ได้ไปสูงโซนปุ้งบ่นะมึง ยิ้มมอกพอให้พอดีนี่ก็ยิ้ม เนี่ย นะ แล้วก็ แต่ก็รวยรอยยิ้ม บางทีจนทั้งเงิน จนทั้งทอง แล้วก็จนทั้งรอยยิ้ม บางทีทั้งรวยทั้งเงิน ทั้งทอง แล้วก็รอยยิ้มตวย นี่มันเหมือนกันเนาะ จงเลือกเอาแต่ในแต่ละวันเด้อ ศรัทธาเด้อ จงเลือกเอา เฮาจะเป็นคนแบบไหน เทียบกับไผ จะเอาไปเปรียบเทียบอย่างไหน มีความสุขที่สุด อย่างไหนดีกว่ากัน นี่ แล้วก็จงเลือกเอาแต่ในแต่ละวัน แต่ละบทบาท ขอจงทำดีและมีพลังกาย พลังใจที่จะยิ้มสู้กับปัญหาอุปสรรค พร้อมเผชิญกับทุกอย่างอย่างมั่นคงและ เข้มแข็ง เจริญพร อันนี้มันจะของไผที่ไหนเน่ ของอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมนะ ซึ่งก็เปิ้นส่งมาหลายวันละ ตุ๊ลุงก็เอามาเสนอ ความจริงนี่เปิ้นอยู่ในเน็ตกันนี่เปิ้นก็อ่านแล้วนะ แต่อีปออีแม่เขาที่เปิ้นว่า มันเน็ตนี่มันจะฮือดู มันกิโล เท่าใดอันเน็ตเนี่ย อินเทอร์เน็ต เทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นจะฮือ มันกิโลเท่าใดเนี่ย เอกอะ เอามาเล่าสู่จู้กันฟังลงเนอะ แล้วก็แถมกำหนึ่งศรัทธานี่ เปิ้นว่า อาวุธ 9 ชนิดพิชิตชัย นี่ อาวุธ 9 ชนิดมีหยังล้ำเหลือศรัทธา อาวุธ 9 ชนิดนี่ ที่ทำให้คุณไม่มีวันแพ้ ก็คือมีวันก้านนะ มีวันก้าน หนึ่ง ความเคารพชนะใจผู้ใหญ่ แต่ก็ศรัทธาญาติโยมมาผ่อแล้วนะ เฮาผ่อเต๊อะ บางคนนี่ อย่างตุ๊ลุงเนี่ย ไปหั้นไปนี่ซ้ำเตื่อนะ โอ้ คนนั้น เจ้าวันนี้นะ เขาว่ามันโศก มันห้าย มันลึกเลยนะ แล้วมันยิ้มใส่เฮา แล้วมันไหว้เฮาเนี่ย โอ้ ใจเฮาเนี่ย ดีมาเนี่ย เฮ้ย มันเคารพนับถือเฮาอยู่เองอะ เพราะว่าความเคารพใช้เอาชนะใจผู้ใหญ่ เคารพนับถือนะ สอง ความจริงใจชนะมิตร นี่ มีมิตรบริวารญาติมิตรห้อมล้อม เฮามีความจริงใจและก็จริงจัง ก็ชนะจิตใจของมวลมิตรบริวาร นะ เขาจะได้เจื้อใจเฮา สาม ความอ่อนน้อมถ่อมตนชนะใจนาย นี่ ความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยชนะใจนาย นายก็คือเป็นนายจ้างกา นายเฮากา เป็นครูบาอาจารย์หมดอะนะ บ่ว่าพ่อว่าแม่นี่ อ่อนน้อมถ่อมตน เปิ้นเรียกว่าอปจายนธรรม ความอ่อนน้อมถ่อมตน ไปลามาไหว้ อันนี้ดีนักแลเนอ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย กันเฮาไปถึงเขาถึงถิ่น ถึงเปิ้น เปิ้นก็ฝากเนื้อฝากโตเอียกอะนะ ฝากเนื้อฝากโต ว่า อย่างอาจารย์มหาสมชาติ เปิ้นจะไปหลับไปนอนตั้งกลดตี้หั้น เปิ้นต้องไปบอกเจ้าถิ่นก่อนดู ไปบอกอันนั้น ตี้นั้นเป๋นตี้ใผ ตี้ อบต. เนี่ย เปิ้นต้องไปบอกก่อนว่าจะพักนี่สักคืนหน่อยอะ ต้องไปบอกเจ้าถิ่น เหมือนกับเฮาไปตี้ไหนก็ต๋ามเนี่ย ศรัทธา เฮาไปกิ๋นข้าวก๋างป่างาไม้นะ อย่างตุ๊ลุงเนี่ย สมัยเมื่อก่อนนี่ก็ไปตกก๋างป่างาไม้ ตึ้มลืมต้องใส่ข้าวเจ้าตี้นี่นะ มันจะฮือว่าอั้นเนาะ ไปก่อนจะกิ๋นข้าวน้ำข้าวตอนก็ไอ้นะ ใส่ข้าวเจ้าตี้เองนะ เปิ้นว่า ครูบาบอกว่า ผีนี่มีกู้หย่อมหญ้า เนี่ยดู เจ้าตี้เฮานะเนาะ เนี่ย ความอ่อนน้อมถ่อมตนชนะเจ้านาย ชนะใจ นาย สี่ ความเมตตาชนะใจสัตว์เนอะ โอ้ สัตว์เดียรัจฉานเนี่ย เป๋นหมู เป๋นหมา ก๋าไก่ก็ต๋ามเนอะลูกเนอะ ความเมตตาเนี่ย ไก่เนี่ยก็เหมือนกั๋นเนาะ เฮาเอาข้าวมันตึงวันตึงวันนั่นแหละ มันตึงตวยก้นเฮาลุ่มๆ อะ ว่าหมา ว่าช้างก็ต๋ามเนอะลูก มันได้กิ๋นกับเฮา ตึงวันตึงวัน บ่ว่าจะเป๋นนกเป๋นหนู ก็กระรอกเด้อ ศรัทธา กระรอกหรือว่าอี่หอกเนี่ยนะ แล้วก็นกเนี่ยนะ ตุ๊ลุงกันได้ก๋วยมาเป๋นหวีก็ดี ซ้ำเตื่อก็เอามาจ่อมไว้ตี้หั้นน่ะ ตี้งาไม้หั้นน่ะ แล้วเฮานั่งอยู่ตี้หลายฟ้า มันเป๋นกระจกอะ ตี้ห้องรับรองอะนะ ก็เดี๋ยวก็ต้นนั้นมาละ เดี๋ยวต้นนั้นมา มันแท้บอกกั๋นนะ ศรัทธา เบื่อก็นกมา เบื่อก็อี่หอกมา ก็เดี๋ยวไอ้ต้องแดงมาละ ไอ้ต้องแดงก็มันน่ะเป๋นพญาอี่หอก มันตั๋วใหญ่เนี่ย ต้องแดงปึ่งลึงแหละ กาไปกั๋นหน่วยอะ โอ้ อันนี้ก็มักมา มักก๋วยสุกเด้อ เนี่ย เฮามีเมตตาต่อมันนะ ศรัทธา มันมากิ๋น แล้วมันก็บ่กั๋วเฮานะ มันกู้นไปเฮ้ย กันเฮาบ่มีนะ ก็เดี๋ยวมันก็มาใจหัวนี้ ก็งอก ก็งอก ก็เดี๋ยวมันก็เตียวไปเฮยะ มันเคยได้กิ๋นเนาะนะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน เปิ้นว่ามีความเมตตาชนะใจสัตว์ ว่าสัตว์ว่าคนน่ะนะ ศรัทธาเนาะ มีเมตตานี่ เฮาตึงมี เปิ้นว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ถ้ามีเมตตา คนเฒ่าคนแก่ก็ต๋าม ครูบาอาจารย์ ถ้ามีเมตตาเนี่ย โอ้ บริวารญาติมิตรลูกหลานห้อมล้อมเด้อ ยิ้มแย้มแจ่มใส แจกของดีของกา แจกปัจจัยเงินทองมาก็ โต้ ลูกหลานห้อมล้อมเด้อ อันนี้เปิ้นเรียกว่าเฒ่าโพธินิพพาน เฒ่าลูกหลานฮัก เฒ่าคุบเข่ากางจาน นี่ เปิ้นว่าเมตตาธรรม เปิ้นว่าหยังก็มีหั้นบทนะ ยามหลับก็เป๋นสุขเหลือหลาย ตื่นขึ้นมาก็สบายจมจื้น บ่ฝันหันร้ายหื้อตื่นตกใจ เวลาไปตี้ตางใดก็มีผู้หุมฮักใค่ ฝูงผีปีศาจน้อยใหญ่ปียาแป ง นี่ เทวดาเตรียมแฝงวงแวดเฝ้า ไฟยาพิษและหอกดาบนั้นเล่า บ่ฆ่าหื้อตายนะ ศรัทธาญาติโยม ก็เลยว่าเฮาไปไหนมีเมตตานะ สุมาเด้อเนาะ หมาก๋าย ก๋ายก็แอ่นแง่นใส่ บบ เอิ้ง เอิ้ง มาถึงหมาก๋ายเฮาแดมซ้ำเลย หมาน่ะ มันถ้าผูกใจเจ็บมันน่ะ มันจะจังเฮานะ มันมีอันคนแหมก่อนนะ ตุ๊ลุงเป๋นละอ่อนนะ เบลแนะนำเทพไทยมาหลายปี หลายคนใช้แล้ว ชอบกันทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้ ลองใช้ดูสิคะ แล้วจะรู้ว่าปากสะอาดพร้อมสุขภาพช่องปากที่ดีเป็นยังไง ยาสีฟันเทพไทย ใช้นิดเดียว ปากสะอ าด หลอดต่อไป เทพไทยนะคะ ซักเต็มถังเสร็จไว ในเวลาเพียง 45 นาที ด้วย Electrolux คนนั้นนี่มันได้ มันก๋ายมาก็หมาก็มาเยี่ยมถูกกับมันแต่เนอะ เห่าตึงวัน มันก๋ายมาตึงหัว คนแก่นี่มาตอนนี้แล้วด้วย มีอันเตื่อหนึ่งเปิ้นเอาดูก อย่างว่าดูกหมูดูกไก่เนี่ยนะ มาป้อนมัน แต่หันมามันดักวิดเลย เอ๊ะ มันฮับสินบนจ้ะ มันบ่เห่าแหมซ้ำหอ มีหั้นแหมเตื่อเนี่ย แปลว่าหมาตัวนี้มันเห่าดีเนี่ย มันเห่าดีก็พอโตเปิ้นนั้น เอาอันคอ อันดูกเนี่ยก็ขว้างถูกละอันขี้เป๊บมันบุบ มันฮ้องเอ้ย มันหันเป็นอันดูก มันก็เอาไปแหง่นนี่ พอมันย่ามนะ ตกแหมเตื่อเนี่ยเปิ้นมาก็ เปิ้นดินกี่ก้อมใส่ขี้ข้าง บุบ มันนึกว่า มันก็ดักวิดนะ มันเหลียวผ่อมันเป็นดินกี่ก้อม ฮ้องมาเด่นเลย เง้ง เง้ง ถูกกำก่อนยังฮ้องนะโด นึกว่าอาหารมัน มันย่ามนะ กำก่อนเปิ้นเอาดูกขว้างใส่ขี้เป๊บมันโด บุบนะ ฮ้องใช่กะวะ กาไป เอาไปกั้นบ่ละ ตกกลางวันเปิ้นมา ดินกี่ก้อมขว้างบุบ ดักวิด ไปผ่อเป็นดินกี่ก้อม ฮ้องมาเด่นเลย เง้ง ถึงไหนละ ความเมตตาเนอะ ชนะใจสัตว์นะหลวงเนอะ ซื่อสัตย์ ชนะ แปลว่า ข้อที่ห้า ซื่อสัตย์ชนะใจคนเนี่ย คือมีความซื่อสัตย์นะชนะใจคนเนอะ ศรัทธา ข้อที่หก ความรักชนะใจศัตรู นี่นะ ศัตรูนี่มันเป็นคนที่ทำบ่ดีบ่ฮ้ายกับเฮานะ มันเป็นคู่อริเฮานะ แต่เฮามีความฮักแผ่เมตตาเนาะ แผ่เมตตามาเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะได้ชนะใจศัตรูเนอะ เวลาว่ามันขำมันแค้นมา มันหันเฮานะ มันลูกก็เดี๋ยวเฮายิ้มใส่มัน ลดความดันบ่จะหนักเด้อ ข้อที่ 8 เนอะ ศรัทธา ความกตัญญูชนะใจพ่อแม่ เนี่ย คือมีความกตัญญูนะ ต่อพ่อต่อแม่เนี่ย ความกตัญญูก็คือความที่เฮาจะได้ตอบแทนบุญคุณของเปิ้น กตัญญูฮู้คุณ กตเวทีนี่คือจะตอบแทนบุญคุณของเปิ้นเนี่ย จบลงไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ข้อคิดเนาะ เอามาเล่าสู่จูกันฟังกันไปนะ ครูบาอาจารย์เปิ้นก็ส่งมา เฮาก็เอามาอ่านให้ศรัทธาได้ฟังให้กันเนาะ ศรัทธาเนาะ ต่อไปนี่กำบ่าเก่าสองข้อนี่ก็เน็ตอันละเด้อ ก็ลองฟังกันผ่อดู เปิ้นว่า กั๋นน้ำบ่หนา ปูปลาบ่าข้อน กิ๋นแก๋งฮ้อน มันจ่างคันนอกลิ้น มันเป๋นจาใด อันนี้กำบ่าเก่านะโยมนะ ฟังกำบ่าเก่าผ่อดู กั๋นว่ามันน้ำบ่หนานี่นะ น้ำบ่หนา ก็น้ำหนาก็คือว่าน้ำหลายนั่นกะ กั๋นว่าน้ำบ่หนา ปูปลามันก็บ่าข้อน กั๋นเฮากิ๋นแก๋งบอน มันจะแก๋งฮ้อนน่ะ กั๋นเฮาว่ากิ๋นแก๋งบอน มันจ่างคันนอกลิ้นนะ แก๋งบอนนี่นะ บวกใดห้วยใด บอนห้วยใดมันคันนี่นะ มันตึงคันหมดน่ะเนาะ ก็ความหมายเปิ้นก็ว่า หากว่าน้ำบ่มี ปูปลามันก็บ่ มาอาศัยเนอะ นะ ปูปลามันก็บ่มาอาศัย เปรียบเหมือนคนที่บ่มีเงินบ่มีคำเนี่ย ศรัทธาญาติโยม ก็ย่อมจะหาบริวารพวกพ้องญาติมิตรเปิ้นบ่ได้ บ่ได้รับประทานแก๋ง กั๋นเฮาว่ามันได้กิ๋นแก๋งบอนนั่น มันก็ย่อมจะฮู้สึก กั๋นเฮาได้กิ๋นแก๋งบอน มันก็ฮู้สึกว่ามันจะคันนอกลิ้น แก๋งบอน ลำบอนนี่ เหมาะนะ ลำนา โธ่ เป็นกำตำหนิตี้ชอบอู้นินทาคนอื่น เป็นคนปากบอน ชอบเอาเรื่องคนอื่นมาอู้ อันเนี้ย ปากบอนนี่นะ นะศรัทธา บอนห้วยใดมันคัน มันตึงคันหมดอ่ะ อีเนาะ แหมกำหนึ่งเปิ้นก็ว่า ก้นหม้อบ่ฮ้อน บ่ปิ๋นแต่ไห มันปิ๋นแต่ไฟ บ่ใจ้กับหม้อ นี่ อันนี้ก็ลึกเหมือนกันเนอะ แกงมัน แกงก้นหม้อมันบ่ฮ้อนอ่ะ เยะจะใดตึกโหลเข้าไปแล้วเนาะ มันบ่ปิ๋นแต่ไหนะ มันปิ๋นแต่ไฟปุ้น มันมาปิ๋นแต่ไฟ บ่ใจ้ก้นหม้อสักกำนะ ก็ความหมายก็คือว่าก้นหม้อตี้เฮาเอามาตั้งเตาไฟนั้นบ่ฮ้อนนะ บ่ใจ้ปิ๋นเพราะหม้อ หากแต่ว่ามันปิ๋นเพราะไฟบ่แฮง เนี่ยมันบ่ตึกไฟเข้าแต๊ๆ เหมือนกับคนตี้ทำความผิด เพราะฮู้เต้าบ่ถึงก๋ารณ์ นี่ ก็ไปโต้ษคนตี้ทำความผิดบ่ได้ จะต้องหา สาเหตุของก๋านตี้ทำความผิดเสียก่อนว่า สาเหตุนั้นมาจากอะหยัง สาเหตุนั้นมาจากหื้อ อีน่ะเนาะ แหมบทหนึ่งเปิ้นก็ว่า กิ๋นหื้อปอคาบนะ คาบก็คือมื้อนะ กิ๋นหื้อปอคาบ หาบหื้อปอแฮง แป๋งหื้อปอใจ๊ ไข้หื้อปอนอน ดู มีหลายบทนะ ศรัทธาญาติโยม แก๋งหื้อปอคาบ นี่ก็บทหนึ่งเนาะ หาบหื้อปอแฮง นี่ก็บทหนึ่งเนาะ แป๋งหื้อปอใจ๊ นี่ก็บทหนึ่ง ไข้หื้อปอนอน ดู ก็ความหมายก็คือว่า รับประทานหื้อติ๋มมื้อติ๋มคาบนะ กิ๋นหื้อปอคาบนะ หาบหื้อปอแฮงนะ ก็หื้อปอกำลังวังชาเฮานั่นเองนะ หื้อปอกำลังวังชา หาบหื้อปอแฮงเนี่ย คนเฮามันเติมมันหาบนักอ่ะ กั๋นหลังหักก็หลังตะก่องไงเปิ้นว่านะ ก็ทำอะหยัง ทำหื้อปอดีปอดี บ่มาก หรือว่าบ่น้อยจนเกินไป แล้วก็ยามเมื่อบ่สบายนี่ ก็หื้อนอนพักนะ ยามเฮาบ่สบายก็ขอหื้อนอนพักไว้ก่อน ก็หมายถึงว่าบ่สบายติ๋มตี้ ถึงจะ ถึงจะก่อยนอนฮักษาตั๋วเนี่ย ไข้มันปอนอนเนี่ย เปิ้นว่านะ ศรัทธา ไข้มันปอนอน อ้าว กั๋นว่าจะมัดก็ต้องมัดด้วยปอ กำปากกำคอมัดกั๋นบ่ได้ นี่ มันไปเจ้อกำมันไปหยัง อีนะ อ้ายกับเปิ้นทำ ก็ยืมเงินกับเปิ้นทำสัญญานะ กำปากกำคอเนี่ยมันเจื้อบ่ได้ ก็หากว่าจะมัดก็คือต้องมัดด้วยเจือก เอ๊ะนะ กำอู้กำจานั่นแหละ มันเอามามัดจิตมัดใจ๋กั๋นได้ การว่าจะมัดก็ต้องมัด ด้วยหวาย อู้กั๋นบ่ได้ บ่ล้ำเต้าเหล้า ไอ้อือดะ การอู้กั๋นบ่ได้ บ่ล้ำเต้าเหล้า นี่นะ หากว่าจะมัดก็ต้องใจ๊หวาย หวายผูก หวายนี่มันอดนะ ศรัทธาญาติโยม นะ หวายเนี่ย เปิ้นทำหยัง เฟอร์นิเจอร์หยัง ปิ้นเก้าอี้หวายก็มีโด โก๊ะเข้าหวายก็มีโด ทำด้วยหวายเนี่ย นะ แล้วก็กำอู้คุยกั๋นเฉยๆ เนี่ย มันบ่ออกรสชาติ มันก็มีสุราน้ำเหล้ามาวางข้างๆ เนี่ย มีไอ้อือก่อนนี่นะ มันต้องอู้หมอให้หน่อย ข้าแม่น้ำลายให้หน่อยเนาะ เนี่ย ข้าแม่น้ำลายให้หน่อยเนาะ เนี่ย การเฮาเป็นดี นี่ อันนี้สำเร็จเด้อ เป็นบทนะ การเฮาเป็นดี มีเก้าป้าสิบป้า ไหลตวยมาบ่จ๊า การจ๊ะตาลง ปันปงปี้น้านะ ปันปงปี้น้า บ่เหลียวหน้ามาใจ แต๊กะ เปิ้งปี้ก็เจ็บต๊อง เปิ้งน้องก็เจ็บใจ๋ กึ๊ดสังอันใด ใจ๋ตันตีบเสี้ยง นี่ อันนี้ก็ลึกซึ้งเหมือนกั๋นเน้อ หลวงเน้อ ก็ความหมายเปิ้นก็ว่า ยามเมื่อเฮามั่งมีศรีสุข มีเข้าของเงินทองสมบัตินี่นะ มีหลายอันหลายอย่าง สมบัติพัสถานอันใดเฮาก็มี ตุนเต้า มั่งมูนตุนเต้า ก็มีแต่ญาติพี่น้องนะ มาเยี่ยมมาเยือนกันบ่ขาดสาย บึดตังหนึ่งมา บึดตังหนึ่งมา ไอ้นะ มาเยี่ยมมาเยือนกันเนาะ จนเตยก็มาขอยืมตังค์พ่องกา เนาะ มาขอช่วยเหลืออันนั้นอันนี้พ่องกา เนี่ย มี แต่ว่าปี้ป้าน้าอามาเต็มไปหมด ยามเมื่อเฮาทุกข์ ยามเมื่อเฮาทุกข์ อับจน นะ อับญาติพี่น้องก็ ตี้เกยขึ้นสู่ลงหา ต่างก็หลบลี้หนีหน้าไปกันหมด นะ บ่มาใจ จะหันไปเปิ้งปี้ จะหันไปเปิ้งไผก็บ่ได้ บากหน้าไปหาปี้ ปี้ก็ว่าหื้อเจ็บซ้ำน้ำใจ๋ บากหน้าไปหาน้อง น้องก็ว่าหื้อเจ็บซ้ำน้ำใจ๋ จะกึ๊ดอันใดก็หัวใจ๋ตีบ เส้งไปหมดนี่ ก็แต๊กะเนาะ เปิ้งปี้ก็เจ็บต๊อง เปิ้งน้องก็เจ็บใจ๋ กำบ่าเก่าเปิ้นว่า ยามเมื่อเฮารวยโตยกั๋นปิ๊นปุก ยามเมื่อเฮาทุกข์เนี่ย บ่โตย ต่างหนีหน้าหนีต๋าไปหมด บ่หันหน้าหันต๋าแล้วนะ กิ๋นข้าวกับจิ๊น ข้าวยัง เปิ้นว่า กิ๋นข้าวกับจิ๊น ข้าวยัง กิ๋นข้าวกับหนัง ข้าวเส้ง อันนี้หมายความว่าจะใด ก๋านกิ๋นข้าวกับเนื้อ ข้าวเหลือ มาเหลือเนื้อหมด ก๋านกิ๋นข้าวกับหนัง ข้าวหมด หนังเหลือ แต๊กะเนาะ อย่างกำบ่าเก่าแล้ว ใผว่าได้พ่อง ข้าวนัก ข้าวบ่เลิก ข้าวเลิก ข้าวบ่นัก เนี่ย อันนี้เป๋นปริศนาเหมือนกั๋นเนี่ย ข้าวนัก ข้าวบ่เลิก ข้าวเลิก ข้าวบ่นัก ก็หมายความว่า ข้าวกล่องของเฮาเนี่ยหลวง ข้าวกล่องของเฮาเนี่ย ก๋านมันมีข้าวนักเนี่ย เฮามือจกข้าว เข้าหน่อยเดียวน่ะ มือเฮาน่ะ เข้าหน่อยเดียวน่ะ เพราะข้าวมันนักอะ เต็มกล่องแล้ว ก๋านข้าวเลิกนี่ ข้าวบ่นัก ก็มือเฮาจกก้นกล่องหมดแล้วนี่ ข้าวจะเลิกอะ แต่ข้าวมันเหลือในกล่องบ่นักแล้ว เป๋นกำปริศนาเหมือนกั๋นเด้อ ก็เอามาเล่าสู่จู้กั๋นฟังเด้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็วันพูกนี้ก็มาฟังกั๋นต่อ ในเมตตาบารมีธรรมอาจ๋ารย์ พระอาจ๋ารย์เน้นหลักปั๋ญโญนั้น ในเวลาเดียวกั๋นเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็จะหลากหลาย ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นก็จะมาออกอากาศหื้อศรัทธาได้ฟัง เมื่อคืนซ้ำหลายหลากเด้อ ครูบาอาจ๋ารย์แผวปู๊นน่ะ ตังปู๊น ครูบาอาจ๋ารย์ตังอัน พะเยา เมืองพาน ปุ้นน่ะ อาจ๋ารย์พระครูเปิ้นก็จัดสรร เมื่อค่ำยามคืนปุ้นนะ แต่กลางวีกลางวันก็เอ๊ะนะ กลางวีกลางวันมันก็มีตุ๊ลุงเขาเอ๊ะกะ มาเล่าสู่จู้กั๋นฟังเด้อ ศรัทธาญาติโยม แล้วก็ในวันเมื่อคืนบึดก็ฟัง ครูบาอาจ๋ารย์ก็จะมาเข้ารายก๋าน วันนี้ก็เป๋นวันจันทร์ ก็ตุ๊ลุงดอยก้าเนาะ ตุ๊ลุงดอย ครูบา พระครูปฏิภาณธรรมทิน แล้วก็พูกเจ๊าก็ฟังต้านพระอาจ๋ารย์พระสมุห์ พงศกร ธรรมธีโป สังวรศิลา อาจ๋ารย์สมุ หรือว่าอาจ๋ารย์เชื้อนะ อาจ๋ารย์เชื้อ ผู้จ้วยเจ้าวาส วัดม่อนฤๅษี เปิ้นก็จะมาเข้ารายก๋านต๋อนเจ๊าเน้อหลวงเน้อ ก็มาฟังกั๋นไปหลายหลาก หลากหลาย เมื่อค่ำยามคืนก็ฟังธรรมะ ตั้งแต่เจ๊ามาตี๋ 3 จ๋นเถิงเข้านอนปุ้นน่ะเนาะ ภาคกลางวันก็เป๋นภาคบันเทิง แต่บางสถานีเปิ้นก็ปิดเหียเอกอะ แต่บางสถานีเปิ้นก็ฟังกั๋นต่อเนื่อง อย่างวัดฝายหินนี่เปิ้นบ่มีปิดเด้อ เปิดวัน กลางวันก็เปิดวันค่ำ กลางคืนก็เปิดคืนฮุ่งเอกอะ ฟังกั๋นไป ไผนอนบ่หลับก็ฟัง ฟังตุ๊ลุงทองเขาก้าอี้น่ะเนาะ ฟังตึงธรรมะ อย่างเป๋นไทยก้า เป๋นเมืองก้าอี้น่ะ ก็ฟังกั๋นไป เดี๋ยวก็จะได้ส่งงานหื้อน้องเจเจตังลุ่มเน้อ ตุ๊ลุงก็จะออกรายก๋านก่อน โอ้ อันนี้ตักตังไลน์หื้อหน่อย เจริญแน่ โยมเจริญก็ส่ง ไลน์มา จงดีพรรษา 26 เนี่ย ชมรมสกาย 67 นี่ กลุ่มเทพารักษ์ 23 แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่างเนอ อันนี้ก็ฟังอยู่เจ้า หนองหาดน้ำบ่อโลงปุ้น กลุ่มคลื่นสีขาว 150 นี่ คนดอยนกยูง คนดอยนกยูงนี่เมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูสันติเจติยากรเนอ โอ้ หลวงปอเปิ้นเกิดเดือนธันวาโด เดือนเดียวกันเนี่ย โอ้ ไหว้สาบารมีธรรมหลวงปอเนอ พงตั้งมั่น นี่ อันนี้ตุปีหน่อย ตุปีหน่อยนี่เปิ้นอยู่ปุ้นวัดอันป่ายางแมบ้านฮุ่งปุ้นนะ ปอก้อยดูแลครูบา ไพจิตเนี่ย หรือว่าพระครูหลวงปอพระครูโสภณจันทคุณนะเนาะ อันนี้ก็เปิ้นตักมาตังไลน์นะ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงก็คงจะหันปอสมควรแก่กาลเวลาเนาะ กลางวีกลางวันนี่คุนฟังก็บ่ปอหลายสักเต้าใด ก็เอาไว้เติ่นหน้าเฮาก็มาฟังกันแถม นะ วันพูกก็มาฟังอาจารย์เน้นหลักแถมใหม่นะเนาะ อู้จ๋าปาใสวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอสุมาอาภัยกับญาติกับโยมตวยเนอ ซำเตอก็คุนฟังนี่ก็หลากหลาย แต่คุนอู้นี่อู้คุนเดียว ซำเตอก็ฮู้เต้าบ่ถึงการณ์ มาว่าผิดไปกาอี้นะ ก็ขอสุมาอาภัยกับศรัทธาญาติโยมตวย แล้วก็วันจันทร์หน้าก็ค่อยมาปะกันแถมเนาะ ขอให้โชคดีมีชัยเหมือนกันจุคนจุตานเนอ อยู่ดีมีสุข อายุหมั่นขวัญยืน มีโชคมีชัย เจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัย อันมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ นั่นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง